Багьанас хъулаваънили кевле цаэсвана, хъабаб меза кьамбарулсаб. ГӀяхӀял дахъал дусми диркӀулсаб. ГӀяхӀуй мутагӀялим дерхӀе уруси нуша хӀурмат дукӀули иш нушала лебил губдантала дехӀни манпагӀят лугуси иш адамла. Се бурулхӀенки, хъа исмандан датуди секӀал саби гӀярбуси дусмани ялгъуси. Гъилаван чарли лавра гьанна. Дахъал 500 кеман детахъ хӀедикес хӀяракатули. 500 000 кем. Гьай, хъули тӀалабдирли кина. Уже кьамбуруса дехӀни. ДехӀдирхуя, дехӀдирхуса головначал, тамандура, тамандуруса головначал. Рархиуса рурси, лугулани магьар-мас. Буршули гьанна тӀалакь. ДекӀар хӀебикиб хъулсаб, хӀед гӀямизули. Масала, 500 000 къуруш, ой, камил сабил багьа. 500 000 къуруш изала рурси се дургӀела хӀушани оценить вирули, миллионра бикес гӀян саб, кӀел миллионра бикес гӀян саб букӀутлебра адамтала. Ай, ибиле, леври, нормально. Кьадин рурси дургӀебиру саби. Кьадин рурси дургӀебиру саб букӀуталевра. Нушала гьанна усягӀят къайгъуй заман 500 000 арагали ца кула хавар лябула хӀена, ца цепӀар лябула хӀена. ВегӀил къадамти хеса гъай букӀути. Рурсини дерхӀела хъули секӀал архӀебухесла. Мебель тезакабехӀбихьили, люстраби, халичаби, занавескаби, сервизуни ихтияхӀенти царалти секӀултира. Ца кьадар сунес хӀяжатбиркуси секӀал арбухили, ихти лерилла ихти нушачи гӀядатли дузути секӀал ихти архӀедухес. ХӀядулира, иншалла, нушани дирехӀира, нушази кира кебиахъехӀира. ГӀур гьудимабуцаб. Аллагь кьадибин бирули ахӀена, гӀялимтин бирули ахӀена, мутагӀялимтин бирули ахӀен деби. Ца зал или буру саб, ца хъула хъалил буру саби, рурсизи балкьахъси балтуту саби. ГӀядатлизи бикили, рурси хӀяжатли нах балкьахъес. ДерхӀе хӀядулвули, рурси шери аджукес. АхӀенни спальнира балкьахъу, залра балкьахъу, сунела гӀелар хъули далкьахъу, тӀахра далкьахъу, карукес анса рурси. Сай таптарзи бакӀибил тяхӀяр, дерхӀера лер, рурсира лер. ДерхӀени рурсис магьал-мас луга, рурси аджукили дерхӀахъулирху. Таман саранки. Ишатан нешла рудзбе буруса ула ил камти секӀал сисен дархьи утере еша. Тапахтак ахчекила гъайри русарах ула камти секӀутечал рурси сесен дархьи утере ешанили. Ну куйра рахли уркӀи идзуйбал илди адамтал гьари нушани ой сехӀра. Иш хӀеттигу иш 500 азирла кула хаво ведесан се хӀебиру цани рахли нах секӀал. Рурси бегӀтани хӀязирал рурси ручӀу сари. Ил дахъал секӀал лер иша, рахли декӀарли кадера, ишцадешти секӀал лер хӀял рузес руруд. ХӀязир бихьес гӀян саби, пикри, рурси са ил гӀяра духӀи гьайхъулар гӀяд. Табихъ тарики дерхӀел саби бихес гӀян саби, дерхӀе хъарури, илики гӀяхӀна пикриухъи, он пикриухъи гьалки ебкьи килчи гӀямру дуркӀури гьанила, дерхӀел махвар саби адабан. УсагӀят шилиза хъула лерхунти, хӀел-хӀен яхӀбирути. Ца кибал буэс бурхӀебурли, ца чеки хъули були, ГӀумар сар кири замана, нилмча тӀукӀес яхӀрикӀули, хьунул кирахӀе нилмча тӀукӀес яхӀрикӀули, ГӀумар сар. Дурарухъахъни букӀуси секӀал левил, я секӀал. Я сари халкьига. Ген дурарухъахъ. Ген дурарухъахъ, мали? Ой, ген. Хъули реви, дурарухъахъ. Ца гӀядат хӀебарахъес хьунуйзи алавакӀибил замана, валлагьи, кириб, етӀну кира хьунул дяхӀкабизур. Цацила укӀула башула, кӀикӀла башула, ил хӀебарес хӀебура, масала, кьадарали рархьайс вахъав, вяхъцӀарал вахъав, ула рархьайс гӀян саби, ихбарес гӀян саби, яр дила хьунул сар рархьайс. Ила адамтала иш жамигӀятни илди секӀал дузахӀедузахъу букӀар. Аллагьли кераки хӀевкьус гӀягӀнигали, Аллагь багьандан дила уркӀилабси секӀал бурира нуни, дила иш губдантала жамигӀятли киб нени ихъунаен. Губдан мезни гъайдукӀули нуша. Аллагь разивахъаб чуке, гьар мамад салат шимизе карбурар, хъарбукьутер бурар, балбикибтер леб нушала ишди канал кешти дирцес теке. Ира ахъушантели бурсав, жангакунтели бурули сав, кьадарунтели сав, лебсахъи бурес урхӀеру дарганти, хӀербикӀули пользуясутели. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. ГӀерти динна узбе-рузбе. Нушани Аллагьла кьяйкали иш подкаст бехӀбикӀула. Нушани бехӀбакӀили иш подкаст, гьанна хӀябэсил подкаст нушала иш. Нушаб иша, иш кӀапӀи, мекъла хӀукмуртала барабар иш сагали барибилана кӀапӀи, группабизир гӀяйбулебу, хӀушанра кедад иш кӀапӀизир секӀал. Ишди ка гъай дукӀес дигулгъун узбе, ишди цацле баян дирули сес барибил иш секӀал. Ай, сесен урарал иха гьамаддеш барес мукъразе. Хила ахъу ка гъай дукӀес, уке дикибтера, динна узбе-рузбе. Иншалла, нушачу их тема ка гъай букӀес, их тема баян барес нушази арахъес жагала. Кабукиб цабе Губданла кьади ГӀябдуллагьра, Ачила кьади МяхӀяммад Шарифра. Ишди закар дукӀли, иншалла, ишдини баян диру, иншалла, нушала суалтачи жаваб талуга ишдини. Гьанна нушала цаэсил хӀукмурти декан ца гьатӀа лериша. Ишди цацра, иншалла, баян дарес хӀердуге, нуша нухар дуге ишдила хӀукан. Масала, иншалла, РахӀман, Аллагьла кьяйкиб нуша дигуй саб ишди секӀал. Гьади-гьади нуша зака дехӀдакӀили нушана дузахъула, гӀур вегӀла динна узбе-рузбе хӀушанна дузахъула, хӀуша закара даттихьила дигуй саб, иншаллагь. Цаэсил саби иша гьанна, ГӀябдулла, хӀезакар бегӀиш, иншалла. Масала, дерхӀал шизакин рурсилис лугути секӀулти 500 азирикеман имцӀа хӀедарни или магьала мас вахъавирал царалта пешкеш ван бахъав. 500 азирикеман имцӀа хӀедарни ибиле биша. Масала, их гьарни аргъ-аргъибти ахъунти хьарбукӀутла бихӀла ахъукан. Их сесен саби, их баян бара дагвара бара. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Шуни мушавара барира, генгеш духъунра, сахӀти дехӀни рукевики, адамтура чала гъай дукули. Ахтардибариб замана магьла масик дархдасунти дахъал проблема лер. Магьла мас хъулаваънили кавлад цаэсвана, хъа бубниза кьамбурулса. ГӀяхӀял дахъал дусми диркьуса. Ца чед табтуртази пример бикуси Египетла. Египетлизи гӀямру кебирхъуси агару адамли, хъа исвандан, 33, 35 дусвайчи киман укибяхъес урра ибрар агар, укибяхъили хъа биби замана, гъагъа чукьули уйси агар, хӀякумлини ибтени ирули, арара-мара вяхъили. ГӀямру укибирхъули, магьла масис вакӀиб хьунул. Ца пример сай нуни кабукибе. Их магьла масик дархдасунти дахъал балагьуни лер. Масалан, нуша шилизи ахтардибариб замана, жура-журала хӀянчи барес гӀягӀнити моментуни лер, бузес гӀягӀнити моментуни лер. ГӀяхӀвай мутагӀялим дерхӀе урусен нуша кьурмет дукӀули, иш нушала лебилу гурдонтала дехӀ манпагӀят ургиш адам или. Се бурул гьанкӀи, хъа исмандан датулизи кьасули гӀяруси дусмани ялгъуси. Гьайлаван чарли лавра. Табих тарик шилизи гӀяхӀял манпагӀят бести адамтули леб. Лер ваши, узи хӀекьла хӀяжат леб, шилизи вибе замана ва ди у ваши биштӀати хъабирти букӀесули гьарус. Ца ишдайс арусули 2-3 миллион гьайри дахъал хардирти леб. Хев замана их балагьуни лер, ха, адамтули изу укъулсаби. ГӀер ца камен замана духӀнунки вайра, мекъик дархдасунти гӀяхӀял дахъал балагьуни лер. ДехӀдирхьуя, дехӀдирхьуса балагьуначал, тамандурая, тамандурса балагьуначал. Рархи уса рурси, лугулайна магьла мас, уршулайна тӀалакь, декӀар хӀебикиб хъулу саби, хӀед гӀямизули. Ихъуна арати проблема лерхӀе. Ихъмандан нушани саби ахтардибариб замана, табталики гурира, ца нуша пикрилики гури асилайнани. Табталики гурира ахтардибариб замана, хӀера, чи бегӀла дурхъай адам сай Аллагьла Расул, гӀялайгьи ссалату вассалам. Аллагьла Расул хьунра бегӀла дурхъати хьуна саби, Аллагьла Расул рурси бегӀла дурхъати рурси саби. ГӀумар асхӀяб, радияллагьу гӀянгьу, усманта халифа сай. Мурт ар гӀявгиб: яри, магьла мас хӀушани хъула мамиахъидая, дурхъа мамиридая, рахла магьла мас дурхъаварнилизай хӀушаб се хӀурмат лерта кьалекан, хӀуша ким Аллагьла Расул гьадирикиб, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам. Аллагьла Расул сунела хьунес хъула лугиб, сунела биштӀатес хъула тӀалабириб. Аллагьла Расул, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, гьанна ахтардибариб замана, примерно 500 серебро, арц кьадар. Хабар саби, диргьам букӀар ихес арамази. Их 500 диргьама кьадар айсуруйси Аллагьла Расул, гӀялайгьи ссалату вассалам, сунна биштӀатесра, тапихъ тарики лугугӀялира, 500 диргьама кьадар лугибгар. ИмцӀайбарахъи. Анах 500 диргьам хӀисабариб замана, нуша суннатики гури дакӀес дигутали, Аллагьла Расулни бихьибил сунес потолок. Шала шагьира ахъу асуруйсаб тӀалабкӀес. Дигалли, мургьал дубур тӀалабдиралар. Амма Аллагьла Расулни бихьиб потолок сецаби замана, ана жуна ахъ хӀисабарели, ахтардибарели, 1680 грамм сереброла. 1680 сереброла. Примерно 250 азир. Дурхъали хӀисабара гӀелар, амма уй серебро, примерно 250 азир. Ва яхъмандан гьанна иша нушачу къияга, гьайкӀега, ишага букӀуй замана, примерно 500 бу иша или, цахӀе хӀисабарили сабехъ. Ихмал нушани 500 азир лугея ибил гӀягӀнабарехъа. 500 азир лугея иб мягӀна гӀягӀнахъа. Ва дахъал 500 киман детахъ хӀедикес хӀяракат бири. 500 азир киман. Гьайкьлули тӀалабдирли хина, уже кьамбуру сардени. Ва декӀарбиркуй замана лугулсабини, кӀел-хӀябал мила кьадар секӀал лугулсабини. ДекӀарбиркуй заман затӀ хӀебедирар хиса гелин. ЯхӀи заруршили, палакат дирирусани, гӀяжахъес заруршуса нах, магьла мас хӀебедес вандан. ГӀяжахъес хӀейзевхъули, гӀяжахъес лана рирусани, гӀяжахъсан рирусани. Дукьдучила эжаен замана, ахъ, сунечила сарал сар, эжаен, нушан сакъал гехӀел гехӀрели, кеппекар магьла мас лугулан. Лилирти проблема викидиркур, иншаллагь. Беда ца кьадар секӀал, динники валабикиби гуре, шаргӀики валабикиби гуре, беда ца кьадар секӀал. Я ца царехтени, хӀера масала, СагӀид ибн Мусайиб. Ихцадурхулт, бегӀла дурхъати табигӀибизи кайсабарут леб ца царехтени СагӀид ибн Мусайиб. СагӀид ибн Мусайибла рурсичу халифа вакӀибси, шери ханабила, халифас хӀередиб, укӀар, 2 диргьамис мутагӀялим дерхӀес редиб, укӀар, шери. Вот их сабах гьунар. Нушани, наоборот, кибиулра, лебга, рурсилис хъула магьла мас бедиб, пахрули кибиулра. Пахру саби буруцада магьла мас камли бедни. Аллагьла Расул кем, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, яла рурсила мекъ мешури какни, магьла мас камли бедни, их саби пахру гар. Масала, гьанна дудзи, иличе бархбасуни ца ишун суал хьарбиуса адамтани. Масала, 500 азир къуруш камил сабил багьа. 500 азир къуруш изала рурси, се дургӀела хӀушани оценить рирули, миллионар бихес гӀян саб, 2 миллионар бихес гӀян саб букӀутлебра адамтала. Магьла мас се сабил, сесен бакӀибил, сунела рурсила багьа уих, гӀягӀнила цара ана лугуй секӀал уих, их секӀалра ваямарис валаг ан адамтази. Ва 500 азир къуруш рурсилис, дахъалала се агарарес урхӀебарар рурсили, 500 азир къуруш камлеса букӀуса масала ишбари. Иб или, леври, лаламала, кьадин рурсбе дурайбируса, кьадин рурсбе дурайбируса букӀуталевра. Гьанжага пикрихъуна я сойке. Дила рурси дурайрирусар, кьадин рукӀуй неш примерис, дила рурси дурайрирусар, кьадин рукӀуй дудеш примерис. Ахини сунела рурсилис се кьадар саби багьа бихьиб? Сунела рурси пример 10 миллион багьа ахини бихьиб. 10 миллион изала багьа рурсили. Сунела оценка дудешла пикри ухъали, Аллагь баркаман 50 миллион тӀалабдара. 50 миллион гьала рурсила багьа. Ихесе пикри уи адам, ну, дила рурсила багьа ихцад мургьал кулухъ мера, хъябик дирантер тӀулук мера сар ила багьа биркули алакан ишбархӀи нешлара рурсила ула отношение жагалаен. Рурсила багьа хӀена чах. Рурсила багьа хӀена ах, шариатна кибяхъиб секӀас. ШаргӀни хъаври замана иш секӀал гьаммуша, беда или кибяхъиб секӀас. ХӀера Аллагь Расулчи, гӀялайгьи ссалату вассалам, ца хьуна адам ракӀиб, укӀар, шери жуккабаиб. Со ахсаман бузуси секӀал сах хъарис дигуса хьуна шери жуккабаиб. Аллагь Расул аркьани калахӀяхъира хӀекири заман ахшери какаибни кецунну, укӀар. Я Расулаллагь, хӀед дигуна гӀямадли хӀяжат агарвали, ну хӀяжатлира, нуни аркис дигалли ахшери иб. Ихсаман Аллагь Расулик, гӀялайгьи ссалату вассалам, ихес бедес магьла мас саби хӀела ибкар. Агар ибкар, зато ишди кикикӀули ахъ удика вайкибирули секӀал ибкар, изар дугавкӀвар ахӀен. Иш савлевил ибкар. Гьанна ил бедадла хӀуни ахъес хӀу секӀал гакулгай, кикеси палтар хӀела гӀяврат аргурругай ибкар ахӀен. Ваям хъунцӀухъи секӀал кибкар. ХӀебаргира, я Расулаллагь, секӀал ибкар бедесил. Гьари икӀу Аллагьла Расул, ваям мегьла тӀулакара. Мургьила яна вари, арцла яна, мегьла тӀулакара ибкар. ХъунцӀухъун икӀу, мегьла тӀулакара барги хӀебаргиб ибкар. Их адам ибкар, Кьуръан балад ибкар. Я палан ихъун, ихти суратми далас ибкар. Ил саби ихла магьлумасни ва анкару кайбал ибкар. Кьуръан багьахъесла даргахъесла хакарукиб. Их шариатни бихьибси кьасар. Магьлумас рурсила никахӀ багьали хӀисаббарес урехӀе нах. Сес ноябрьста цабехӀтани оценкируба чу рурсбе определённый суммалике, масала, нушани Ила гьарахъибти гӀябра багьалис оценка барес дурутаин. Иншалла. Ана баян бубил секӀала, иншалла. Шекет закон, се гъайдар хасанна. Ага, да. Масала, Аллагьла Расул, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам. Саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам. Нушани балехӀера, Аллагьу ТагӀяла дунъяличе акӀахъути закбе Аллагь дурхъайси. Ира ФатӀиматра алжейзе хьунрила талхъан леру. Аллагьла Расул, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам. Аллагьла Расулис гӀяхӀял ахӀерил, гӀяхӀял дигахъуй рурси сари ФатӀимат радияллагьу гӀянгьа. Аллагьла Расулни, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, рахли маскили вали кӀа рурсби дурхъабурути, сунела рурсбес ца мас лугиб Аллагьла Расулни, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам. Нушани балес ца хӀябал секӀал сар, бамбукла кӀапӀризи кварбил гӀяналара, гаджиналара дехӀебдиран цайхъун ца хӀябал секӀал дедили редиби саша Аллагьла Расулни, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам. Рахли мас бедилели дурхъабурути кьали икӀун, акӀубти Аллагьла Расулни, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, вегӀла дурхъабири. Сунела акӀубти. Их нушаб пример саби. Масала, гӀяхӀяла арц агубили кабирур, Аллагьла Расул, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, диги ахӀли кӀур, Аллагьу ТагӀялани дубурти мургьила дирибгар. ГӀяхӀтази мургьи сунела акӀубтес дедесури Аллагьла Расулни, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам. Ихвандан нушани пример айси саб, Аллагьла Расулзикан, нушани балавали хӀядисла мягӀнази бурили саби, хӀушани камли харжбариб ца дарц баракат бурар, масала. Аллагьла Расул укӀулвали, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, камли харжбариб ца да баракат бурарли, масала, гъайбукӀути хьунри ва марсули рурсила багьа кабихьахъила или. Аллагьла Расулла гъай айси ахӀен нушани, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, баракатла бурарибил. Валла чачали рархиу, мас камбали икӀи бурар, къалмар дахъдирур, хъвешанра алтула хӀяна дурахӀядурута дурар, шайтӀанра бархбизур кумекбирули. Лерахъти адамтала гъай эс хӀяна шури, Аллагьла Расулла гъай эс хӀя, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам. Ца ихъти бархасуна бурас леб, Абу Гьурайрази курибла хӀядис леб, хӀядисла мягӀна бурас леб. Аллагьла Расулчи, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, ца асхӀяб вакӀибни укӀар, ансар хьунул адамки каврайгу. ГӀур гьанна их хӀядисекад ца мер бурасла, Аллагьла Расулни се багьа беда диэб бархес. Нушала сари класс ватала 30 грамм серебро арцла бедирайба. 30 грамм. Аллагьла Расул валхӀейкиб, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, дубура кибяхъиб, викӀар, хӀуша ибкар, дубура кьехӀбарили дашахъутаунти гайшан ил арц ибкар, или хьулал магьарла мас лугес. Нушала гьанна усягӀят къайукӀуй заман 500 азир арагали ца кули хабар лябула хӀена, ца цепӀара лябула хӀена, вегӀил адамти хеса гъайбукӀути. Рахли нуша кидахӀли, Аллагьла Расулни се букӀиба нушаза Аллагьла Расул, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам. Нушани иш бар аргъес гӀягӀни саби, арц дахъдарите, гӀур дахъал арц дединизи хӀена баракатни, Аллагьла Расулни буриб хӀядисра, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, сеца камла харж баралра, ахъа са баракат диби. Масала, къурдаш, ил Аллагьла Расулла хӀядис буриб, ил Расулла рурси ФатӀимату Загьра радияллагьу гӀянгьа, камти гӀялавжачалра редиб лебхӀела, ишана как раз кӀиэсил пункт леб нушала. Масала, нуша дигуй саби, ахтардирабарили, мушалра букӀули, хулатунтачала кабиили ишди. Ахтардибариби замана, ишатара дахъла балагьуна гӀярула кидиуи замана, рурсини дерхӀела хъули секӀал архӀебахесла. Мебельтезака бехӀбихьили, люстрабе, халичабе, занавескабе, сервизуни, ихтияхӀенти царалта секӀултира. Ца кьадар сунес хӀяжатбиркуй секӀал арбухили, ихти лерилла ихти нушачи гӀядатли дузути секӀал ихти архӀедухес. Рурсини шери гӀяруи замана. Масала, их саб кӀиэсил пункт. Хара балхӀебикибтира жура-журала леби, хара гъай или бурую или. Ихила хӀекьан сегъуна да, къурдаш, гьанбурес? Масала, ихӀени буриби хӀядис как раз Аллагьла Расул сунела рурсира диллали, камил секӀайчил. Цаэсилгъуна динна узби-рузби, нам вехӀихьес дигуси секӀал ишла гамат кьяйда ихтирхьухӀелал. Аллагь икил кьабулра, нуша иша укедикибти, иша укедикайкибла гъай буби саб нушала. Нуша иша укедикибтира Аллагь вандан. УсягӀят нушани ишди дихили, цацабехӀти гьими бирхьу, цацабехӀти гӀедатдирхьути хӀена, цацабехӀти Кьуръани агартани гъайбукӀути сабила. Се-дигара нуша кимес дарби балуй хъайра, нуша иша укедикибтира Аллагь вандан. Цаэсилгъуна. КӀиэсилгъуна нуни ишди хӀейкили бикьуси вала гӀялимтани бариб, кьадибанира бирули саб. ХӀуша се дукӀутира или дерхӀелис камли барес дигуй дерхӀесра гьунибирхьу саби. ГӀур неш-дудешни. ХӀеубе замана цаэси нушази квартирхахъес секӀайзикан, пусад видеорли иша сниматбирули, викьрили бурар. Нушани ишди дуриб секӀал, нуша хӀядулира вехӀену. ХӀядулира, иншалла, нушани дирехӀера, нушази кира кебиахъехӀера. ГӀур гьадимабуцаб. Аллагь кьадибин бирули ахӀенна, гӀялимтин бирули ахӀенна, мутагӀлимтин бирули ахӀенна. Ишбала гьанна вайким хӀебири дахӀли гьанна бирехӀе, иншалла. Иншалла. Нушани примерра кебиахъехӀера, суннатли гури сесен сабабарес гӀягӀни. Их саб цаэсилгъуна. Гьанна ил хӀуни хьарбаибилис, гьалимар гӀяйиб агара я хьунреке, я марсулеке, их вала хӀебалули саб адамтани, рурсини секӀал арбухес. Ца лебсахъини балахӀера секретарьна, масала, зал или буру саб, ца хъула хъали или буру саби, рурсизи балкьахъесили балуту цабах. Рурсини обязательно. ГӀядатлизи бикили, рурси хӀяжатла нах балкьахъес. ДерхӀе хӀядулвули, рурси шери аджукес, ахӀенни спальняра балкьахъу, залра балкьахъу, сунела гӀелар хъули далкьахъу, тӀахра далкьахъу, карукес гӀянса рурси. Рурсини сунела бури, магьарала мас ихтилат сабила. Таман бедиб ахъра карукиб. Ирши секӀал саби. Рурси адам гӀялгъу жабдахъаб, царал секӀал дахъаб тӀалабдарес, ярахъти кахӀедухила или, ахӀекки гӀяйиббирес, гӀур хъубеш абани инжитрирес, гӀямрула гӀямрахъи кайбахъади, халкьунси ас хӀясади, гӀур хӀу нушачи гӀягӀнигал ракӀибил укӀуян ралтулану. Ихти мез лер нушала гьалимар, арахӀерани саб. ГӀур хӀебхӀели, амарсала адамни хӀядурухъули, хъалира балкьахъули, асал сменахъчи икил хъулис дирхьуси 30 дирти, азир дирти люстра бира, 30 азир бира халичира, масала, ихъуни ишгъуна, гелизи лебхахъуса 500 азир бири халичира, ца 150, 300 азир бири люстрара, гӀяд кьанниба дирти се уткадухъи лакӀес гӀясирахъ, ГӀямрула гӀямрахъси улкедахъес багьандан инжитиури се масала дудеш. ХӀера хабар хахъиб се секӀалла балеш хӀядурзина бархиб, иншалла. Саби таптаризи бакӀибил тяхӀяр. ДерхӀера лер, рурсира лер. ДерхӀени рурсис мала маслуга, рурси аджукили дерхӀахъулирху. Таман саранки. Рурсилика секӀал тӀалабирни, их зулму саби. Рурсилика секӀал тӀалабарес урехӀе. Дуб агар кидарих, рурсилика секӀал тӀалабируибил. Се бирули дахъал обещание дирахъулсани. Яра чуни дирулса, чула хатӀа кели вегӀтени рурсила. ЗатӀарагала лугулса нах, яра даяхъа атхӀедахъи лугулса нах, рурсис чеки. Ибал хӀедуржуса, ибал хъубеш абани, их кайбухъаде, иш кайбухъаде, яра намекат рукӀуса, гьай, леб къалакӀиша, цеце жагай буриба или. Ахизака дехӀдихьили, делхъуса хъули. Хъули дехъу замана, кьанни багьа араикӀуса калукӀуса, ин дерхӀени ишчекира, ахти хӀедедес вандан, дерхӀени рархиули гьанна, гӀяжаси руршуса, жура-журала секӀал дяхӀкида узахъуса яхикени, гӀяжаси руршуса, Аллагь сунечил саралси гӀяжаянила, жал затӀар лугулен. Ларусу затӀар ребхи ларусу. Адуци сергбитварли ишсадирагар гьанбушадинени, ил секӀал, дерхӀела шайка гӀяйиб бакӀибилан ил леб, ва ихилгъун сторонара леб. Мисал, дерхӀени инжитирар ил леб, сари эслан диру, сарахъ, сунес калахъес ил, гьанахъ секӀал. Тяпихъунти леб рурсбира. Сунес хъали уцес дигулхӀенрали, се дигар диру, масала, сарар хахъес манда, гахини. Се дигар диру, сахъ, магьарла масра арбухес ва жай-жайс манда. Лебил ихчезе кахъаб, ишчезе кабахъаб, ула арц лугуй саб, дахъал арц лугутесар, гӀур хъали калахъес или, ва дахъал хъулила наоборот дялхъути ахмас лугнили кеби. Уре, динна узбе-рузбе, нушала мурадяна шакадиибхӀели, Аллагьла бекӀличи, яра хунра гӀяйплабарили, яра умарсула гӀяйплабарили. Иншаллагь, Аллагь багьандан лебил проблема кидалгъун ца вай гӀяйпла, ах гӀяйпра гъайбарили, ах секӀал сесен урарала ах исправить варес, ах бахъахъес, ихке гъайдукӀес, кадибтира, иншалла. Масала, бегӀла гьал, ишди гьанна, ишдила духӀнака бегӀла гьал хӀебуруй секӀайс, бегӀла гьал къиян секӀайсли хӀисабиру саб. Их рурси рацӀлеларни, рурси алавжали хӀехъахъни. Сес хӀисабируй ихти гьодикала, ихти нушани киду секӀаллини багьандан, ула рурси рацӀли ракӀибхӀела, ялриру лехӀена, рацӀли ракӀили, или, се хӀурмат, дахъал алавжа кадухиб цада, имцӀали се хӀурмат бирул саб, ахила хъубушнани. Ихсакьал кибиуси заман цали кеман ца жагатдедес, дурхъадедес. ГӀяхӀта бурули саби, ца рурси ца узис карукиб ва миллионти кадухилра киб. Ца ишгъуна гӀяхӀрайрусила мискин пакьир, масала, ахини 2000-3000 камли лерхули сари. Валла, ахила хӀурмат имцӀали буруса дахъал кадухила. Хе, их, вархьси калаен кьалхди. Уре, зулму ца лерти ца секӀал дашути. Лерти секӀал ца, леле кидиули ишдешли гъудурбукӀу цархӀун вопросунизи. Итагара, ихъун секӀал. Масала, нушала мурад гъайдукӀни лебил мякьла процесс кеса. ГӀуртаца вегӀнира гъуса мякьис архӀедухъила вегӀ адирбарибли ха, мякьла гьалакка хӀязир ардехни. АхӀрена нушала пикри. Особенно бахъила, гӀур ахъти хӀятта къуллушнира вирхъули саби, ула бацӀал верху, кӀел бацӀал верхули къуздирус. АхӀти дарес гӀягӀнитан, дигули дудешнир, баяхъа дусвикаб, дусвикаб, чула хъалира дебъабули, се вабхӀела, дигули хъуллизи кумекбараб ахӀени, дигули се дигара сунела рурси сахӀени. Масала, ила хьарбиуса, гӀурдаш, давлаки мегьтелеб, вегӀла рурсилис хӀебедил, дехӀес хӀебедил хӀисаб кицабири или. Масала, именно мягӀикебара хӀебасахъал ураргай царана кумекбукӀу яна, вегӀла укӀубилиси, вегӀла урла кьадар. Исаб вебсайтунан урши, именно ула бадзбикили гьалакка лугасили, обещание бери хӀедарили, сегъунтара, я мякьизи гъудур хӀедарили ахъти, ахъти дирухӀели цалики ца ахъили сахъандирусуни, вир баяхъа дус дус викили гьалаккан, сунела рурси сар, ир сунес дигуй барес ихтияр леб ахъ адамис. Ахъали рахли никӀули рустуми яна хабидисан. Манпаату се бабеда, се бабеда. Манпаату се бабеда, хӀели манпаати се бабеда, я шула хӀял се обру поле. Масала, цани урусай, ца рурси хъарес вандан, узуле, масала, дусме диркула сар. Миллион баяхъал, 2 миллион, 3 миллион кебла зиркул сайни, ца рурси хъарали. КӀел-хӀябал дусни лукъула ихъуса, яхъ кебла, гӀелака гӀедиула сар ихилгъун. Ахилгъун хъари русар, ахсел кабесила жил ахи кебиула сар, нехебула, лерил гӀямру диркус, ахил узула рурсбе, масала, ахъти шери бедес, ахъти секӀал баргъеси. ДехӀнали, гьанна нушани ишди мякьи гӀядатуни дири багьуди замана, даршани алара, хатӀа хӀеркур, къуна диубта дехӀни дурала, яра зардихьер, зардихьер. Кавиру, ну, 30 духула, ну. Урайна кӀур лезиб оттахъес. Се барабай, сунеки маракьил машуй, рурсилани сари, ахтина тӀаладирусари, гашдин тӀаладирусари, яра олулани балтулайн. Ишатан нешла рузбе буруса, ула ил камтеса кьаси син дархиу терееша. Тапахтак ахчекила гъайри русарах, ула камтеса кутечал, рурси сесен рархиу тереешан или. Ахти уллукъутани хъваэба хахъули бусягӀят гъангвайра, гъамчимра 30 дусурти дехӀнили, Египетла мисал бикӀуса, жузезе, ура 33, 35 дусвайки хъабрули гӀягӀнили, бусягӀят нуша кадив шилизали проблема. Гьалли-малил, улавла адамтала ил суалра леб жавабли. Масала, чус дигахӀелар тишни хъа барес, улав-улавла халкьни гӀяйб-хатӀа дирули давтули хӀенаб барахъес, чус дигули гьанна. Ой, кӀебала, кӀебала, ишебала, ишебаралли, ахъти гӀяйпуназик урухбукӀули, ахъти гӀяйпуназик, гӀяйпхатӀазик верцес багьандан, бузуйта, илис бурасла, багьандан, илис бурасла, хӀера, ил секӀал гьаб бузули леб. Масала, ца нешли сунела возможность куре, ца дури гӀямрули хӀера бедили, хӀейшавал мякьбарес дигуса дерхӀели, слабо саби дигули, умарсала рузби дигули сунела бахъал. ГӀур сунела гелинтели буруса, чула кебикибула ил эрши саби, ил лайикьила хӀена бедес, ил гӀяйиб бурар, илгъуна секӀал се или лугуя или, уркӀи агарирулсура, масала, гӀяхӀна адам гӀяхӀси авири. Ну укуйра рахли уркӀи идзуйбал, илди адамтала гьари, нушани ай сехӀра. Иш, хӀед дигу, иш 500 азирла кулехъа бедесан, сес хӀебиру цани рахли нахъ секӀал? ВакӀил къизал-къизал настроение бяхъули, гӀяхӀила уркӀи агарли гӀярули саби. Амма чуни гӀяхӀ секӀал 500 азир бири ва хъабс чула лерли, масала, давла кит бурули саби, сегъуна дигар бурули саби. ГӀяхӀил сунела возможность гури барахъес ралтулайнахъ. ИшбархӀи ил секӀайза гӀялимта бикӀарна, магьла масра мукьрек дартасунти гӀядатунера удас бандан кӀар, кӀел секӀал дарес гӀянса. Ихти кӀел секӀал, ца саби вес гӀягӀнили секӀал сибакахъни. Вес гӀягӀнили секӀал си саби, дургӀели, кункли, магьла мас камли хъабарибцада, Аллагьла Расул кекеци саб, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам. Саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам. Аллагьла Расул хӀядиси кекеци саби, хунра вегӀла баракат лавкьар, чула магьла мас камти сабкӀар. Муънатуни гӀягӀни хъула кункли барибцада, баракат хъула бургар. Ишди гӀялимтала гъай леб ишмала. Хьунул адамла кӀар баракат агрила, ахӀен левхъи баракат агрила, цаэсил кьяш саби кӀар ицуй, магьла мас дурхъали уни. Ихъа ца дехӀти бути, усати гьалчи хӀябал бад зулса кабули, хӀябал бад ца кабулбути, уже дехӀти киса къалмар. Уже бехъес, куру-курурси хъули, нушан хъали белкъехӀра, бикӀебирехӀе хӀябал бад сути. Ва яхъа дусубтали бехъу уже хъали. Бехъу, декӀарбикеса уже. ДекӀарбикили къурушар лугулара иштяйки. Дахъал секӀал тӀалабдариб, ардухиб затӀара дакунахъи. Хъали бехъу. Дус ва яхъа бутали декӀарбикеса саби. Магьла мас лугулайн, гӀяхӀбар бихӀуса, яни ишдин магьла мас чекер бихӀуса, дегӀвала, ва нуни магьар буршес хӀечил хӀевали, гӀежаинилла, салати адамтул башул саби, шеледес рулайна, ишил малхунал салахӀ, иш чекери хиби. Баридахъ са, магьла мас ахъ бархасун. Рахли камил къалакъа магьла мас, саби балбикибил, диннике, баракатла лебил, саби асхӀябтани бариби таризе, Аллагьла Расул бари тариз, камил са къалакъа, 300, 400, 500 азира къуруста секӀал баланта халкьес хабар хӀебарили, нахти хӀязира батур магьла масла бехъ касанила бехъ хъули, ила сари шилидес. Аллагьла Расул кӀуси саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, «Яссиру ва ла тугӀассиру». Гьамадбири, кӀар, хӀушуни къиян мабулхъахъули, викӀула Расул са. Сис къиян булхъахъуйари? Масала, нуни гьадирбарира, дичу адамти бакӀиб, масала, мижитла. 1000 къуруш магьарла мас, рурсис хьарбаибхӀели, 1000 къуруш бириб, ца се балар хӀебурли хӀеруси бурибил ахӀен. Дихир магьар, хӀербиан, гьай, хӀеду ваяхъти магьар. Ихъи гьамадли бури секӀал саб, 1000 къуруш дукӀула ахӀенра нуша. Чуки балбикибил, чула возможность дакӀури. Бахтар дивара гӀяхӀлира, масала, ишгъуна статистика. Масала, бегӀ эди нушала хъула бегӀтала замана, камли магьла мас лугуй замана дахъал хъула дяхъули. Миллионтала гӀялавжара магьла масра лугуй замана гьанна дахъал хъула дяхъули. Их магьла масике. Шура, баба, нушани сахъем валехӀра, хъу бизуса шу рурси жагарарес. Салон красотабизир арха. Делгъула нахти, хъула жагабируса, уркӀи кянкибирлан окӀубтил. ХӀядурбирла. Чула жагадешни архус, обкар шери, чула уркӀила жагадешни бархиус. ВегӀади ахъука жагабис важар дехӀеби карги, уркӀила гӀямати жагати дури, рурсвела хъулира девъати дури. Ихса барахсан. Ихса, ну, аналикура, кӀел секӀал лер кӀар, ишти. Магьла масла, гӀялавжала къалмагъар камдахъес вандан, дяхъес ван кӀел секӀал букьянти. Цаэсилгъуна сибакахъес гӀягӀни саби, камли магьла мас бедибила сес, ихсаб суннат. Аллагьла Расул кекеци, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам. КӀиэсилгъуна, дерхӀе рурсила ургала хъали цӀакьбарес гьанкӀи барес гӀягӀни саби. Амма магьла масуни ахъ ургал гӀялавжа, сес дахъдирути ахъти, рурсила бегӀтани, хӀязирал рурси ручӀу сари, ул дахъал секӀал лер иша, рахли декӀаррикад лера, ишцадеш секӀал лер, гьа, рузес руруд. ГьанкӀи барес руруд, икӀа бихес руруд, икӀа сес руруд. Яр декӀаррикад лер, ишцадеш секӀал кадухида. ГьатӀ декӀаррикад лера, ракӀад лера. Их пикрича са рурсира. Гьанна дикад зандахъи карва, дуздехӀе, дизу прямо рукӀу са рурси. ХӀезакун декӀаррикас ле, ой, ил левал се бурара гьанкӀи, дила гӀялавжала. Ой, икӀи се бурара гьанкӀи ахчуна аси бисекӀала. Се бурара гьанкӀи или, ихъунд вопросун дирхъу са ахӀен. Ахъти вопросун дирхъахъуцар хъулибти. Табихъ тарихъсар дерхӀелар. Рахли иш рурсика декӀарикасину, рархасли, яра бегӀти букӀуса, валхӀикати рархайс бешега. ХӀязир бихес гӀян саби пикри, рурси са, ил арад хӀу хъуларад. Хъули билан, хӀед хъули чарухъни. Дигали акӀи, дигали ребкӀи, или гьала хъалибаралли карах. Балил вегӀла ракӀа кицарах, вегӀла хъули лари рурси сарах, яни хӀерудирбируси саби, рехӀрариси сарах. Амма сунела бикӀес пикри бикес гӀян саби, илатани хӀед гьала ракӀни лебли гьаннили, гӀяхӀ лукьарахъ балбикахъес. Табихъ тарики дерхӀел саби кес гӀян саби, дерхӀе хъарури, илики гӀяхӀна пикриухъи, амма пикриухъи гьалаки ебкьи килча гӀямру дуркӀури гьаннили, дерхӀел махвар саби гӀян саби адабан. Ихтарики хъалибарили баттал дахъли, Иншалла Рахман, хъулиб хатӀа. Ихъ-ихъ букӀули, чучасра лира, дехӀна къалмара дура, се дигар дура, раха, ца-ца тӀабигӀят валхӀебиркужира, хьунул рурар, къалмартани юмар савра, диркур дусме, уки биркура ханки. Абдурахман Надавкулана дусни сабур барай, уки бах. Дусни сабур барай, дусла духӀна декӀар хъули куракиб сариш, декӀарта пикрумечил, декӀар хъули саиш, кӀела бархӀи кила, дус викиби замана, кец дура понятие. Ира алуга, ишт алуга, хӀели, хӀели, шо, хӀели, цайкин. Халаб, магьарла маслар вахъни иргъулайна. Магьарла мас ихъун бедес гӀян саби, декӀар иккалара ахӀбатесил, нахъ хӀукбарли сунени. Се бирули, миллионти дедили, мургьуни арцанери дедили, декӀарикиули, нуни гьайра рурси леркуира, асли гьайра намкуни леркуира, асли ахъ обитес лукьуси любой цена. Дила гьуни кунцуса. Валес гӀян саби, эрши са, пешкеш баради, яни бедади ва хӀягӀнигъуна. Яра гьайра ойсуте дурусар, пешкешуни дурули сари, яра аси масала икӀун сягӀятли аси, цепили аси, вах магьарла масла дурара аси нахъти. Лерил ахъти чардес бурага, гьимиги биштӀал, гьимиги чарбараби хаддил секӀал абилтӀуй. Яр хӀуни бедахъ секӀал, сар гӀеджалирахъ, хӀегал ахӀен, хӀейгули ахӀехъесил. Бедил ахъти гӀур, инжитиули, сунела хӀякь вай кебиркуяна, чяхӀрархайби замана, ула хьунуллири хӀур 5-10 дус диркус, амма магьар мас хӀелгули тӀавакь хӀебуршула гьимилис ахӀес, сунела хьуна хӀякьан сунела кулцар чяхӀикахъес гӀягӀниули. Яр асхӀябтани хабурти сабан жузи зулчӀи замана проблемака дам хъайс дигулуга алаба карки куруса я. Ишбар пикиркна алаба карки куруса. Абдурахман ибн Авф къаршики, Аллагьла Расул саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам. Саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам. Хъа ури, Аллагьла Расул, я Расулаллагь. Севара де мургьила, савана. Хурмала къом гъона мургьила де хъа ури. Мас бале бела мекъар барай, барахас. Мекъар хӀебасар хъа ури. Мас бела мекъар барай. Камиса кайча, мас. Кидаш, гьалдаш азир кьумурти, шуддаш азир кьумурти, ягӀни. ВегӀни мас мякьар барили, мякьбара хъиб Аллагь саллаллагьу гӀялайгьи вассалам. Иха гьамадлугси ца гӀебали. Масала, иша хьарбулхъу саби. Ишди гӀяла гьужа дахъал, бебегӀ царалти хай-хай ишачи архуд секӀулти ихти намусуни. Масала, хӀушани илабара далера. Омар Сулезиб гӀяхӀяба хъу дир хьунен. Хьунер букӀуса. Их секӀал, север сурар их секӀал, масала. Леби секӀал саби. Леби секӀал саби. Леби къая дакӀуду къахти секӀал, даже хъула техника вахлеба или ахти хун дуру саби. Омар Сулез вахӀебахъу сенар лугу саби ди секӀал. Унза вахӀебахъу сманан север лаби. Нуша бавци секӀал. Бургъурдиш. Нушани иш кӀелазим гьанна уреби дусизе, хӀушаб гьанбиркурвара, нуша мушавар дукӀахӀела. КӀелазим гьанна хӀябраиб дусизе нуша гъай дукӀутири. КӀелазим гьанна уреби дусизе иш мякьла процесс бархьехӀе нушани. Гьанна хӀябраиб дуса коалиция кадехӀе дихьира, гьанна уреби дусни гъай дукӀули, адамтули ахтардибирули, пикруми, нуша кьаркьули хӀядурдирули, дурала адамтули хӀядурбирули, гьар почти гьанна уреби дус биркуса нушала. Кайил хьарбаиб замана адамтулази прямо ишгъуна секӀал леб, се дукӀуда ихъили, адамтас кьимулхъан гагил букӀар. Ца-ца хьарбаиб замана лебилра букӀар, нуни бириси. Нуни бириси букӀар, нуни бириси букӀар, амма кьимулхъан букӀар. Лебтахъес хьарбаиб. Хьуна адамтула ахтардибариб. Ахирварди салам сабрала хӀебалсра, бяхъи саби. ДурхӀядаги барай, ил секӀал дучӀи сар халкьла. Гьалли-малли баралли, нушани вузра-бузахъяр кумекбирар. Ай, лебаха, валхӀебиркутаи, бара, ихӀеха, бара, къулай бара, кахӀебуири, машинти дахъдара кахӀебуири букӀута леб, валер ил гӀядлу бихалли, нуша кумхара дули, нушани кумекра бара, нушара гъай дукӀули, нушани кумекбирехӀе баркули. Ай, валхӀебикибтали леб, валхӀебикибтали сен саби биркути, ва дахъал ила конкрет сен саби бируси интерес буруй, ай, къин сес мекъи хӀукьи ке. Савар, ГӀябдулла, къин булхъан букӀусабни. Масала, нушани, хӀушани ишдакьла пикрибариб саби, наоборот, гьамадбухъахъесни. Масала, 3 миллион дедил хъайру вали гӀелавкӀубил, шудаш азирис миллионис хъайру вала, гӀела кулуни 2 миллион гӀела жибила кулу вала. Иха гьамаддашаэна, наоборот, вакӀес гӀягӀнили, къин сезин сабулхъуй. Къин букӀу тургарахъти, масала, бузуй секӀал ихцада дусмени, гӀяйб хатӀази урухбукӀутес асубурар, бузахъуй секӀал дахъал дусмени барсбарес. Къин саби адамис, их гьанбиркули сагати. Къин, баба, цаэс акӀубрисунази. Гьера, лебилра нуша губдугъунти шимазакан, эра къаршивадяхъа. ШуцӀайкан бахъал хъулабаибти, чула акӀубтира сабра, бахъалунти, чула акӀубтира сабра, дехӀни укебикиб. Саби просто дехӀни, саби къалмагъра кидиули, адамтала гӀядатунаки гӀелакбиркули, учӀра-учӀули, тал-тала гьунибалти адамтала гьар мер-мер укедикиб нуша. ХӀера, иш вопрос бикиб нушани. ХӀера, ишди авара вилар, ишди дарес дигула, кункварес дигула, се дукӀудая ишала? ХӀера, 50-ли дерхӀал духӀнакад ил бухъун единогласно. Лебтахъини поддержать вирара, давла дикира, вес гӀягӀнили, цаца бехӀтира нушани иш кункварес гьанагу, шудаш азир къуруш ила, ай, цахъ машин тагьандуш ила, бара хӀяхӀява замана, дук се дукӀутира, иша Аллагь Расул мякьу ил уга. Аллагь Расул мякьсан сабира, рика машикира, рика рус тамананки, укебикила, дерхӀелани мякьике, масвела мякьбарабил дерхӀе сабчи Аллагь Расул, русезянчи, настолько кункварес лугӀута дайнали. Их хабира, нушани була. Иши киман ойра кункве яба утале. Бирра бир варахтине. Иншалла, иншалла. Ихтиза ца сай, нушала гъурдаш, иншалла. Иш мурта укуси нушазара. Рурсла мякьлабилена, я уламал топтуртезе. Вай, баба, топтуртезе левлам барес адуриса, иншалла, гъурдаш. Урасуни, усаат нуша гъайуку иш, нам гьамад бахахъеси мискъала зарратар Аллагьла викьри, нам гьамад бахахъес сегъунара, балахӀеб кибтира вай, рурсбес, наоборот, архутира алхӀедухъили, я лерхути иша, иша, иха, иха. Ну, кайзубилла, ишди секӀал цаннара дархьедаралира, ну, хӀядурилла, суннати гури рурсбелара дарила, дархьалан мякьлабарес мицӀиркаласи, иншалла. Машалла, иншалла. Нушаб гьамаддеш вандан, нуша иша цара, ну, бо, тарзи кади нушаб гъайдукӀути. Гьамаддеш, суннати гури. Я хӀербукӀу, я гарцарни бибарибга, хӀебарибга, иншалла. Окей, прямо диза укӀуси, баба, примерис. Диза укӀуси вакила. Ула рурсбе дур эбараде, или кьадини укӀуси дизе, дила хабар рурсиса. Пикри бара. Рурсбе дур эбараде, дике претензия ле укӀуси, адам дила хабар рурсиса, примерис. Сес ахъти чула рурсбес багьа бихира, хина, дила рурсбес багьа агар. Мала Оре, нас иш Аллаху Расулки мешуи какин, ну, 100 процент кайзу била, баракатра ихаб саби, гӀяхӀдешра ихаб саби, паргъатдешра ихаб саби, лев Саид ибн Мусайиб, табиунизик вегӀла хултизик хӀесаббариб талиб, халифа вакӀибхӀели хӀередил сайни, 2 кепекис мутагӀялимис редил сари рурси. ГӀяхӀтил хъайзика хъула баракатла хъали акӀуб. Динна низам-кьяйда далдикиб гӀяхӀтил. Ихи саби сани, суннатики гури барал. ВегӀла хъула тали агри бехӀбирхуй кӀар рурси хьуна адамла, ца эси ганзихъ саб кӀарех, маламас хъулавуни. ХӀятта уже дехӀдирхьула авал. Мисал, ца гӀялимли баянбиру жагабиз, ну, секӀал. Ишбари мекъ букӀуси алси саби, мекъ къунадиукӀуси алси вегӀну вай, мекъ бирахӀен. ХӀуша пикридухъи, укьар иша лехӀяхъутира пикрибухъав, гӀялам хъулати, мекъики къунадиукӀеслан ишбар адамтала ахӀену. Ну, вот. Просто кӀел жумягӀ, хӀябал жумягӀ, кӀел-хӀябал бацади бехӀбирхьуца, ваяхъа дусади бехӀбирхьутира леб. ГӀур мекъ бикили лилис гӀур гьуйки дикиби ахъал сабхӀи буршуй. Изу бурутира леб ахъ. Валлагьи леб, чула духӀна ца-ца алха, балхӀебикили сис, дила рузу кьарар хӀебила сис икӀди узбта, бардак бурус ахъ дебила балбикахъес лукьул ахъ неш, ахъ мекъ бируй ишатӀа дудеш, гӀяйиб хӀебакӀахъес беркес ултела икӀала ишала инжити були мекъ таманбали ахъ сабхӀи буршуй. Мекъла хӀу белар гьибуршули гьаварен. КӀел дус ула мекъла проблема решитдарес аурла нана. Дарибти кевну хъябза курахӀесили, кӀел дус ула ута марсули. А хьуну карвай замана, ва дахъа интересно гӀена гъайла ва мекъла. Сес умарса адам хъябикиб, дехбикебикиб алахин. Ахуз усай, хъули кайла суна виштӀати хъабарс вандан, хьунул лер ула или интересно гӀена гай вара, ламца-ламца яб хъапа, мекъла сагъумри Масала, их суал лебри хьуна адамтира вяхӀяба ахъри бирусабира умарсулази. Их хӀебарес пайда хӀебара шаргӀалги динна узби. Масала, умарсала къигин балера, даже сунела къигин балера, ахъли умарсира хӀяса их разихӀеркуй валадла левшани. Их хӀебарес варай пайда буруян динна узби. Их сакӀес Аллагьла жавабра лугуй саби. Варара, яла умарса хӀурматбири, умарса ик уважение лебил хьунуни бирхӀебиру. Их секӀал сабабли гьалжиз духӀнарахъес асубра ахъ. Умарсала честь, достоинство сарахъи нахъ бехӀеби, хӀядисмезир гьанбушиби саб гапбариб тухумлизикан, умарсала масра бихӀуй, сунела кьаркьалара бихӀуй, сунела умарсала честьра бихӀуй. Ахунтизи кайрура рах. ДягӀила кабарибин. Гьанна хӀябэсиван суал иша, хӀябэсиван пункт. Гелике, арайна гелике, машин, гела машинти камдарни. Ца машин, буруцада ца машин, хӀябикиман имцӀахӀедарни. Иха се хӀикмат леба адуз? Сес ца машинке кабухес пикри барби вайх. Архивласа, ца машин бархьни хӀябиким имцӀахӀедарни или, хӀябикиманни бил къуйрукъ, ца мушавар багьандан, мушавар пикри аргӀянимандан цайхи кавни сабих, дил пикри саби, ца машинкиман ахъу алхӀябаъни. Ихсаб нехик вахъхӀивли. ХӀябал ардалира, дигуй ахӀал, дигуй камхӀевраха. Цали кеман къулайли машина бархьехӀе. Сес ихатӀа дахъал пасаддешуни лерти. Ца эсона шала хӀукму ялкъуси. Сейчас рахти бархьиути. Ца худаб кабукес арц бархьдехӀе. Ят адам лависи, рал къала къин везули, атиртер чартер дакки бяхӀнасили, вообще вал къалхӀели адам кирихи машин рархиси рахамарси. Ран, карин, чи киран. Рархай вах, ца пайдаеври секӀал. КӀеси пайдаеври секӀал, масала, мекъ шила дура сабикӀа. Шила дураба се бурара? Шила дозули дехъули, сунеча варх умарсара агар, хьунадам ретахъи килур. МахӀрум агал. МахӀрум агал ретахъи килур. КӀел пайдаеври секӀал. ХӀябэсан пайдаеври секӀал. Нушанда лера, мукьрики, машинтики, кабил эрбен замана, ишатӀан дураберхули, ичеки байил таманхӀебурарах. Гьунику кьакьбизан ахъти, бирту лаг-лагра, диру дерхъра, дирху музыка бера, заправкаки гьаннила булхъан. ХӀябал. ХӀярам пайдаеври секӀал. Ахътала гӀягӀнизакка нехӀихьили, дурути авариябизик нехӀихьили. Селеба хатӀализибикибти? Гьарри, валлагь, сабах, ца кӀеси вана, яри, иш рурси, иш дерхӀе шериреди. Ишди се бурутири, ишди лебил ишди кабукибти гьанача, гьа. Ишди гӀягӀнитули ахътес, хъа вегӀтес. Ручка рихай рурси, цацкан яха элройки, мелоройки ман. Ца-кӀел яла адамра бархьахъес кумек бурар, гьай, сесен дигар бара положение. Бархьа ца-кӀел адам тамананки. Киба хъамерра, тутубар лебил адам тулера, тамананки хъали салах. Масала, ил лебяла ададзе урули саби, Аллагь, нушала машча, дила хьунул нуни аджикисра утебурус, арбуки конжер савра арвашус, аха. Ахуналара хӀевкӀулана, гӀяхӀти арбукнила мурад аха. ГӀур гӀяхӀтини ма ца машин сабил хӀядурдеш виру. Масала, гӀярасу шуя ицӀа машин аха. Ибукка ихӀейшебули журтӀурбукьути дехӀнира бурар, аха. ГӀяхӀ хӀевкӀулана рурсира ахъниса, аха. Нушала гӀядатли бикили ихъара хӀебарили, ихъара рархӀеили, кьударулара гӀерхӀеригӀя ибти, ца Акрамудила гъай гьамуршисра, рахӀимагьуллагь, Аллагьни уркӀецӀивара, сунеки дигарси хъулза адам леври. ГӀяхӀял гьамурши. АхӀен, се вирули? Нуни примера кабукасли, нушала гьарла рурсби леб, рузби леб, нушби леб. Гьари ятла адам вакӀили, нуни аркис ил хӀела рурси, яра хӀела хьунул, яра хӀела рузи, ца мел аркис, къуллукъ бирис нуни вара, ахъис ил али, сул жан дедес хӀядуртира нуша, се укӀуяхъ? ГӀяхӀ гъай бурили архӀедая нуша. Акрамудзи укӀула, нуша се биру? ГӀяхӀтиртил чархули, салон красотази рархӀели, кьумризахъу, гярукахъули, ас аджукайчи ятла марса чалархиусрах. Барцбикили, гьадис камику кӀел-хӀябал кабири заман буру, масалахъти. Ятла марса кавиили, дикьули музыка берсабра, обизул арцари. Аджукила эра ягъали се бируки вакамца. Ирши се кьакьули, ирши се кьакьу, цецен букьули жагабуруя. Ила даюсла гӀяламат лебна. ХӀядисра нуша валарусини, сунела ревность агар умарсала гӀяламат леб, вообще ят адамла машики ралкьу ахъули ивгили рихили ахъси жаврархини, даюсла гӀяламат. Хавжи дархьамкӀур даюс гӀяламат. СубхӀаналлагь. Масала, шуэсилна пункт иша, масала, дехӀни чарбукес арбашни. Ихра увасес, велкӀунес, увасес гӀягӀниса калсабих. Сесен рора, урдаш арахъесих, масала, их ирши секӀал сабни. Арба рурсбе дехӀни барх кабиили, масала, сен дигар гъай букӀусаба, ха? Ца гӀялим адамла гъай бакьира. Аллагьла Расулла замана, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллям, жагайса кабукар, ишбар иршили кибиуса барах. Аллагьла Расулла замана ирши се кабукар, жагали кибиан булеса бар, гьаламали хахасе, ахасе булеса, машалла. Чар укес эрес осухӀебриен. Чарла мягӀна саби рурси кирес гӀяруси. Сунела рузбечил, сунела нешичил, сунела нешдучил, осубури тагьар шаригӀятли гура эра, кай ила кира илгӀяхъ, гӀур вакӀнизи суннатра саб нуни гъой тагьарзи. Ну, амма пикриухъала гӀядудзу кӀулана, ревность агар амарс адамни гьалжагахъ сунтӀ хӀебирукьри. Яни пикри вала, сунела рузи кайрахъули ахӀен, аха, аха чарукес эревенилни, сис вала, аха, се гъай дирутира, се лякьир дирутира, аруцахъ, лебсахъес ади сунела гелин, гӀур инц къехӀбарахъа, икӀ бара, иш бара. СубхӀаналлагь, гӀяхӀял ирши динизи бусурман адамки лайикьти хӀянтаси кьуцӀрахъти. ГӀур нуша жагьлал гӀяхӀял денжулар ихти. ГӀур гьаннала заман хӀебалас вархьурси, гьаннара лебухъи арбашути. Левлас, гьанна левлас арбашути. Сета гьарзи кьачӀу ибалара, их секӀал иршили сабнира кибаахъила, их кьачӀани саб дила пикри. Их секӀал кьачӀас кьасвара, жагьти гьал ирши секӀал саб аламала. ХӀушана, хӀушала рузбек пикри бардала, хӀушала жагьти гелинтек пикри бардала. Масала, иха дахъал ирши секӀал арха, иншалла, ихра. Илмала вегӀла гьал хӀербукӀули, ва рурсила дудешкеса, баба. Рурсила дудешкеса вегӀла хӀербукӀули, сесилра кьяйда ахъти кидабалира залбуциб ца шакияна чарти, яра рурсби дерхӀел хъули ахӀен ахӀтани, дехӀни лебилра ишди укеби килабцев рурсила хъули, ахалабан ахъти хунер кабирур, ишчерки дяхӀки ишдир кабирурни, ахъес ахъти дехӀдиркути. Аха, уже ахъти лерил авара дойси умарсай. ХӀедайс бурен, сунела хъули сахъти дурутани. Сунела хъули бирали балула яна, ишуна хисра стуна диру. Дойси кел гӀяруси, узуйла ил гӀяруси. Хъули агар хӀяли буруса, хъули левалера царала организовать вируса хъунани ана. Чарла вопрос. Тётка чуил бура, чарла организовать вируса умарсайни. Вара, се биртерла, баба, вара хӀебалули лунти бирути хъуни. Умарсуйзи хӀебахахъули. Дарша чарла процент рурси хӀеба чарла хахъули. Просто илунт умарсуйке, дура адамтала гъайбакӀуй тяхӀяр багьалака, царалт умарсули, илунт умарсули гъайбакӀуй тяхӀяр багьалака, бегӀ хӀядиалди сунелара, сунела биштӀаталара, сунела хъалибаргласа хӀурмат кабиркахъуй ахӀен. Умарсани балкьали хӀебалалра, лебил гъайбакӀуца, гьаки яра ярчим. Карахъес сунела хьунала ят умарсули гьади даюс карил умарсар. Кидавари илла уредзи. Аллагьла Расулни буриби, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, их сутку вариб адам гьалжи дархьави, тӀубини чарвирусаб, сайгъунти умарсули, нах умарсайки, хьуна гӀяйпбанда. Гьайра гьав, умарсар агарвалара, ебкӀили ятахъибхӀелара биштӀатес воспитание бедес гӀягӀнисаб хьунуйни, умарсар адамлизи иштӀайс дерхӀес, умарсар адамдеш дакӀахъес, воспитание лугес гӀягӀнисаб, сесен лугуйбалара дудеш кихӀялара ахӀен. Цайга, ца умарсар ебкӀиб хьунуйни, пример саб ну лебкуяна. Умарсар ебкӀиб хьунуйчу дерхӀ вакӀиб заман сунела неш арц вехарила. Гьар гӀяхӀ вакӀиб замана ва гӀягӀнини дудешла куртка жибил леб арц гӀяхӀял сай вархируси. Дудеш ебкӀиби сай. Бирхуй сари их арцни, ара жибила каси дудешла арц ихтарки хулуй, дудешла жибила кайсули. Сес барибил неш нах? Нуни совет лугуй хӀерукӀули ах, дудешла жибила кайсахъуй сарахини, ахӀбири сарахини: хӀерачам, дерхӀе, хӀу хъулваибхӀели дудеш урира, хӀура. ХӀела хъалибаргике, хӀела дудеш нушаке пикриукӀулана, тапихъе пикриукӀес гӀягӀнисаби, хӀу ил воспитание вихесман дахъ дерхӀезе, бируси саб ах. Ишбар неш бекӀ рукӀула, дудешла гъагъла гӀелахъули, или диса калукьахъули, сягӀун дерхӀе хъулуйура рехӀятан. Се воспитание бурар хъули? Узи. Лебила сунела хъалибаргике сабахъ гӀяйиблави. Ихмада хьунул адамтулис лайикьилани хъумсакӀал вирес. Умарсал саби яшав, умарсай мисаллира къиянкиби, умарсал гъакьлала гӀядатунира дирула, умарсал сай хъадина хулугъунара, умарсай хӀедагьахъурлигъунти авара бердирула, вегӀлара хъа бекӀи гӀяйпунара хъули далдура. Валлагь, хьунрани гъайварили, сунела рузбани гъайварили, хӀейга архӀяс укухъайра, нунала случайти, валлагь, хӀентанир дарибцар, гьай, гӀядатули бакӀибси асаб, кирахъес гӀян саб, мелик вача палакатули, ва анхъти къурдашунчи къай-къайки яркидабалира, гакаквал вархайла, чус дигули нахъдуя. Ой, кебра шо сарси, Алла ирши секӀалси. Масала, урегеси пункт, белкӀа сабиша, гелинда царал террорсвера, салонтази гӀярбашни. Масала, ишиша нехӀеб гьанбирайна белкӀни, их уже хӀеркӀанабад пикри саби секӀал. Масала, бегӀди гелин леб, аржа, прическа барахъили хӀеру, ца гелин ажалариб. ГӀур бегӀла гелинчил барх рузбикьура рашани бу. ГӀур бегӀла ахӀла подружкаби лебилла хӀенкьули арбякь дуциб такси берасабра. Яра иштагъуна узахъира ханшуна рукили кӀел-хӀяба сягӀятна авъахъахъили. Гьа. Ванда харждали дунъя гьамар цамир сабра. Масала, их секӀал, их гӀяхӀял ва туьхиби замана, масала, белкӀуни саби хала кьячӀасила. Ихике се бикӀдуциб, сесен урара хӀянки барес. Зулмувар някъ закруцил кьячӀас хӀеврара. Чула хъули вегӀтани дудешмани хӀянки баралайни. Их секӀал лебла сабала мала, хӀял зумала даже гьалакка хъули башутала буса. Ил саби гьасо, гьандудиз. ДекӀардеш агара. Ура, гьал, декӀи варгъундеш ини. Ил декӀали ил хӀякь, ил хӀякьиз ура подкаст варес. Азмарин ва гьал вали кивлайнис, эке. Ихти салонтера, масалан, нушала шилиза гьанча дубцес асарихти. Дила позиция, урус мезли бурала, гьал жёсткий саб дила. Но кӀуира сунела жагадешки сунени гьар хӀянки барес хӀерри рурси села рурси руриях. Викалер сунела сунени вакили варалер сунела жагадеш, сунела кьаркьала баргас хӀерри рурси села рурси руриях. ГӀежа салонтес халкьла хьунрес дирахъу рахъ зе убтер сача. Ил шитерлар, хоса хӀедуртер дирахъу за цацавехӀтани гъайикӀес. Ахали ура хоса хӀедур процедура белера хадирте. Лер илди дикьулара, дигурт эши секӀал леб. Эр ахӀе жагаули дурарухъес царалти умар сунени кируй мела ва улялка хӀярамра савах. Например, царалти хьунрес сен саби илди хӀербикӀути? Пример, хьунри лебан иша. Рурси лер, гьанна сабар хъаруй рурси сариш. ГӀяжа, сунела кьаркьа жагадеш царал хьунризи бирахъулерали, гӀелабти хьунрал духӀна оценка самбурра рахес. Нам интерес вируса, масала. Ахи ваджуки жагайрарибила, хӀурмат бахъли бурена, укебикибила, сунечил сунени вакили, яра бикӀал хӀебикуйлер, масала, ца. Сес ила бурия, например, сес ила весани, сунела кьаркьайки сунени жагадеш хӀеруди барес, хӀеруруй рурсилис, масала, сес хъу оценка биркуйна, масала, интересно. Модабукуй секӀал леб, модна сарах. Вана шагьар зерах, хъалара эбил ахъес чебукӀар ахъес, ахъес бяхӀбакахъни, ахъес дуралра рарахъни, модна сарах. Именно расход дезен. Ихсабай. Расход, сецад дига расходуни диралер чула, расход дезен, мана, хӀера цаэсална ару сари, лаккани дикахъу сари, сера дикахъу сари, бяхӀянира, ахъбар са, дари бяхӀтили эсакӀал, даза дехъу, се биру? Вопрос. Ила хӀякьиза буира нуни, бакьибтали бугур, бахъалгъунти чумир ва азазир гьамушир нуни, Мухаррам чердин хӀурали рикахъал гьугу. ТӀебекӀ махьиз Мухаррам чихъ жиндиречил се бири, хӀянки бири. Ахъа чердин хӀяли ца рурсилизи, корукнира ерхӀел дусубикел дехӀиба дируй сари шини, гӀур Кьуръан ручӀула кахърури гьена, сол верхӀехъла азкар дучӀуйса, тамашуси жинд сен духӀнабухъун илизи. Буруй секӀал гӀягӀнили. Ой, хӀегеже дучӀес иш гъайбухъун саб жинд. Гъайбухъун заман жинд яра, ишгъуна адамга иш Кьуръан ручӀуй, дехӀеба дируй, зикру тасбихӀ сен духӀнабухъади деш дебхӀела. Ахъ укӀи укӀарни ил шери гӀяруй бари, сунела подружка вени гьанна рузи кьурин гьинсал уговор тӀрарибил, жагори сансави, дакес гӀянсали ахъти лаккани хъуншхъунти чӀемичӀури бахъал никуби дахъахъти дакибти, ахъ дазала дяхъули ахъвари дехӀеба дариб сари, ахъен верхӀехъла ванси гьинсарал ахъти, ахъти се дарал дуланила ахъвари духӀнабухъунра ибс жинд. Гьавра дахъал валлагь мукьаддиубхӀели бусад, вара ихти хъули делхънила сихӀрула жинд биркни ахъука. Байра байзи гьамушибил ага, ахъ гьамушибяхъ изума вегӀти халдакӀулхъундичу. Бурилат аргъахъес тяхӀяр агар, их цад арбякьа, гьанна гьадикабяхъу. Их жиндира гъамарча хъали. Вуз сагӀят шилиза хъули лерхунти, хӀел-хӀен яхӀбирути. Цани ца кибар буэс бурхӀебурули, ца чеки, ца чеки хъули буули, умарсул кири замана нервничать рукӀес хӀерихули, хьунул кирабе нервничать рукӀес хӀерихули умарсул. Жиндрин бицӀи саб халкь. Сагъта бегӀла цӀакьи защита дехӀеба. Сагъта бегӀлара гӀягӀнили замана, бегӀлара мекъла замана дакили ахъти сера сажал лира дехӀебара дазуни лири сакьла кала халкьла. ХӀули рейкӀули къалахъли дихи статусуни кадирхьул сари. Ва чула духӀнара, хьунрала духӀнара ила гӀяйдурул сари ахъти. ХӀули угуй вале, хӀятта жинд гӀяшикь бурар укӀар. Ах савабли гунагьра леб саби, ахӀен сунени барибил. Гьайра дазалай хӀедури ихъун секӀалбали духӀнабахъесра проблема агар жиндис. Ихванда бахъал рурсби бахъал, бахъалти хьунри саби, хӀунир балад. Чуйна-чуйна нушара ирдианра, гӀур гвахӀцӀали, ехӀцӀа процент хьунри бурар, жиндри дучӀахъанти чувашути. Се проблема? СихӀру диру сари, сихӀру дари дакбилзахъус. Ару саби, гӀера нуша, опять-таки нуша гъай дукар, бабасес дахъал машин дархьаибтар или. Се бирули, рурсила гьанна дерхӀел хъули, рурси аджукиб замана, рибука халкьла бусала, ха, дицӀи машин терсавра. Я нуша дукутар, я шакала резу. Цаба адам да, ная уйкер уша, ях. Таман ханки, ишди рибука се биртира, ха, рурси хъарба, бархар бахман. Се бирули, лехӀи хъуляна дури бяла, уй се буру, я арвар, къуна дуку, уй шакал, ару саб, ишди рибука. Элбен замана, аха специально война барес дигуй куну адамна, ару сани, рарх. Дарили сихӀрура дакбизахъуса бахъти. Ца эси барза кабяхӀ бихила, гьуй, гъозгъалда дехӀдиркусари. Ара гӀяжа спальнитез гьарнума хъунцӀбукьула чархбируса баха, ихъун секӀал дирусан сихӀру дарила. Гьанна ил подробно дура аркьадиркучкала. Амма ихти ца эси бар ахъти лебил ахъти хьунна арва укеби кибиза кабяхӀ бихила хадирусан ахъти сихӀру. Капутунаке, гӀенуртазе, гьарнума гъуддирусан ахъти сихӀру секӀални. Гьай, уже дубукьуса адамтулин далхӀедаули, гьай, укеди кешагайил дигӀяндарли дихӀусари, цацайни яхӀбири, яхӀун сагачи. Дура дурхъуса биалар. ГӀуламар гъайукӀесра цайцӀа. Умарс адам гъайукӀесра тела вягӀна дикути хьунники гъайукӀуяну ва цани удобный тема саби. Валера, хӀушан умарсулай хӀушанра контроль. Валера, гӀяхӀял гӀяйваби заман ихсакӀитар зигар букӀуяр адамти. ХӀебутвала чула чуни хъули араварили хӀе, валера уйкабуршас. Масала, иша, майрала иша гьандушибти. Дудеш гуяв рукибхӀели лугути секӀулти ихти удасни. Масала, хъабил аргъалабару безе, ой, гуяв тӀалабируса, яра бегӀти тӀалабируса гуявни сунечу. Аха, арвехӀели, лябахӀели, ахти моментунизе дахъал секӀал дурул сари. Аха, вархкун удумтира арцамли хӀейхъа иша-иша. Вархутала ирхъути секӀулти, ихала гӀядатуни удасни, ихла иша гьамушила. Лебал гелин дурарухъахъухӀели лугути секӀулти. Их гелин дурарухъахънилара, ихара аррай процедура леби саби хара. Ой, гьар сунела дядькабес, тёткабес, чуяхъдичу, гӀяжа гӀяхӀлес ордихуд секӀал лераха. Их дурарухъахъни букӀуси секӀал лебил, иха ду. Их секӀал. КецӀри ихла. Гелин дурарухъахъни. Ой, гелин. Хъулри дедре. Эн сабар дигу хасвар зали, ва лугу заман дурре ро хакъе. Ожико кела хасна ва ва дин сачис калук. Сабири, ила Алматави кевшбири, проблема дарис андан. Хабар букӀули, гьадила бургъес укебикили, дарили рахсагла кьуцӀра, игди, ишти. Рахсагла кьацӀра датӀарен, аба, къурешка рахсагла кьацӀра вешка. Дирдарен, заказ дирусар, къинагар, нала. Кабукила, укнизи проблема агар. Се бирули, лару сари, руси ракӀиб заман обязательно, ана мехтармуби сабили, ялбуби замана, обязательно нешни се вали бедес анса. Дунялам расходун дурла. Ишча барху итис дедес анса се валера, ори расходун диру сари нешни аха. Ихцад ихти мекъла ушер пробле, къияндешуни хъябуасили, кевлумбера дарили алака, гьанна таман ца мекъили кьакьас алавакӀиб заман таман дурлан. Лябу ца вахти деда гъира секӀал. Ихикем шу дархӀедиркути. Сунени рурсини архуцари, чула кестес, нешла рузбе, дудешла рузбес, ахтени иш герисра лугуцар, ца эсерла ракӀибилила, ахтени иш эсерла лугуцар секӀути. Гьуйра делгӀулан. Ну, ца бархайрванти лебилра, те, ецӀал гӀервиалра, ахтисра лугуцари, ишдин арал ахтис архуцар, вара аха камил секӀал баралара, дал. Вахагар секӀал гиба. Ахтиси сандуршута динна узгарза, иха просто мягӀбарли гьуйкейкиби замана, даршалазибта, кӀидаршалазибта, гьира иха расходуни, ца цали кеца ахъу расходуни сабни, а не тесек удасили кункварни сабай нуша мурад, кункварес багьандан, убасес вихиби сабихра. Ва гезма ил лебиша амушила гезма вудасес. Гьунарлис ду гезма. Илди, илди цамал бяхӀин бархуцар. Элка. Ва сагьли гезмар сабихтаки. Саби аха вакила укебикила, цан цаки байла хӀулбукӀула ихянчи проблема. Лаву сарахман дирхуса, рейбука секӀал, снимать дирхуса, дирхуса статусунаке. Гьанна гӀелази гезмарики гъайбукӀули, гезма амарсун барахъес хӀевалтуй замана, мавлид дебирусални. Амарсулер башахъусав? Иччакел хъули амарсун кабиахъили, бача вархи мам дахъчи иччаки обязательно дяй дярака дирусахъили секӀал. Угуй, садакьализира, пешкешизир проблема лебил ахӀена, именно ахти, Шепкапли ва гьанна барес дигули вала. Садакьули пешкешуни. Ва илди сари намус. Намус. ГӀядат, намус чарбухъуса. ЯхӀ зейкили, агарилнира, левилнира, варили, гӀяйиб хӀебарахъи, лерил ахъни ниятуни чедирутеса. Кунна мухӀли сарбукьа. Нушани дирехӀе укьар ишди, нуни признать виэс укьар, исака цархӀян укьар дигу дирути. Лерил сарахъи, через Истига куда, масала, ишан балда, я сезон уруса мекъра дири, масала, гьалбуцӀали заман, тяхӀуби замана, тяхӀдирхьусари. Ца ерхӀел мякъ, ецӀал мякъ, шуял мякъ дурусар, ухънабай хъулавайсар, ва дерка дубкӀутира, ва нушани, нушабра дарибтар, нушала кьавира хӀелела. А цалис ецӀал лугусаб, цалис ецӀ мишур лугусаб, арцан агар кевлумайса, гӀемрула гӀемру, цалис ца кевлумайни укьян лугули, хӀебалкулусах. Усал нуни дикила бурасли, нуни кьабли намус вириан мякъла. Я кестел ихилар намус вириан нуни. Иншалла, дила утел вирая цала зикр нуни райсес. Парат лемдер калабу яй. Царана хӀяжат викет. Эмру лемри нир луги. Царана ани букали, иншалла. Ца эсилгъун барес касбиса хӀяжат бикибил. Шунар лебан иша кумут. Ишта нушачи бузули секӀал саби. Рурси урариби замана, масала, аргъарирути тяхӀяр бару саби. Дусни, кӀел дусни урарилер, укти тяхӀяр бару саби. Урариби замана Кьурбан тяхӀяр бару саби, дугьуцур тяхӀяр бару саби, ахла день рождения лябу саби. Дунъя гӀялам секӀути гашдиру саби, иха, иша. Даже ах хъа уни керва хӀебаили, бяхъи тяхӀяр бару саби. Ихун секӀал сесен урариб, секӀал кункбарес. Мурат узур Кьурбан чарда ахти цӀедехъи яшикни иша гашдирес дуги. Масала, жура-жура се улугу сарахъес. Ведни зек секӀал гӀенах, ведни ахъ дедибти се сабабли проблемабе дуруса леб, нушани киби таризе, иха дуруса леб, урариби замана. ВегӀла гӀяхӀбай бургар, уркьяри кахъила урарибхӀела, цагъада заман микахъа Вала, усад урарибхӀел харждирти арцис, вегӀти ахъ арцис мякъ бириб, ну, вай тарс. Мякъ иса дарс харждирсан, урарили руси карукайкиман. Ити урга урарила хӀятта хъа урарила. Киман ардихъут сакӀулла бу. ХӀятта урарила саби, усал урарила, вашула хъубеш ада, хъубеш аба, куяна суратми дирхъусири. ХӀятта гуя вакӀи кайла гелча суратми дахъила гӀяйдулхъи дурусар, вегӀла вяхъухъалиса къуми сахти суратми гӀянки се бурар ахъдила. Гьамагьар дихибтаэна секӀал гӀяна, шилика кабирули. Илала гӀялама цадаяни хьарбиули, дила рузи урариб сабги, бах? Хъубешада, рахъа кераэс рузи вашул саб. Варх кабиила хъубешада чавер, ва хъубешада узике цӀакьурра тарихун моментун дурусарах. Хъубеш адаввал гьамагьар дихили сабай кеман осубри яна гаяхъти сабурте. ГӀявайукӀуй замана хъули иргъули ахӀен, масала, ихъен дигу карукӀули вецӀа дархӀен. Яна хӀярамсу, ачихли хӀярамсу. Хъубеш ада ахӀен, чумс. АхӀен. Хъубеш ада уриси, мардихили алак. Ягу, ягу, умар сари ахӀен. Умар сари уриси, мардик айкиман, варх кай, цӀаб дига дулгъала ахъук бахъаб, нагъи бихес, лили лехти аткати хӀярамсари. Илди саб утанира, хъали бехӀбихай кевачу, хъайки барката гадеш качбихаб. Ихвайшикай адам издатти силдаули. Хадалтаси далтуцари. Килда хӀера лера нушала ихтиса. Илди ихван дайнра лукьути масала нуша кункурс цаица цара кӀела хӀябала гьанна кьал. Вала гӀяхӀвай вируйра, гӀяхӀвай вируйра, илати гӀядат мезе гӀела икил адам. Вархила, гунагьунизе гӀела икила. Ва иша цаи пункт леб иша. Масала, рурси уралиби замана, буявла рудзбе, рудзбе къуре, гьарни жура-жура подарка бардухила, гьанна сагай гӀядат сабу архӀватвикибил. Ихъна мамиркути хӀяжат агар секӀал саби. Дунъя гӀялам ецӀ нушара рудзакьар арцаб гелин кераэс, урдухъес секӀал терсаб. Ахъти гӀербиаинтес ахата ишдис лугуцар секӀал. Ихъунти имцӀат секӀалти, ихъунар леб узуй гӀядат. Ил пикрирас, да? Баба. Рахли хунна адамтули, хунуйчи сабал арти леба? Ну, бархибас на арбаа или проблема кевес, аха. Со дусни, дус ваяхъални, мекъ аркьаби табра рахмада. Ва марса рудзирура, нешура, ара, кавил, ахман, чайра, жабакнис проблема. Масала, ишну случай. Амма ардухни, ардух, ил ардух. Вот ишин ардухил ахар ва ахтин иша кадухни, Са, ил ардух. Ихтира вайта адатун сар. Масала, вайта хай, ецӀал рудза къала дуйнака, ваяхъала буруса возможность ахман секӀаласес, ваяхъала бурулаен возможность ахман секӀаласес. АрхӀяба кулуйта гьар бурул саби. Арбагьалар бацӀли арбагьала жагали бурулай нах. Ахтамар хӀебхибтала хӀянки жагали бурулай нах. Уят кибуси. Датули хӀерачам, илмала иргъу тарки гури, лилил пунктанизи, лилил пунктанизи, гьанна хуннизи харукьуй заманара. ГӀяхӀти сари. Дигулра ила барес, дурулаянра, айфон диру сари, кьакьас дурулаянра, гъай букӀула сари, хӀебарахӀла ила букӀул сари ахӀен. Дара, любой ила ибил адамлизи, хӀерачам, хӀер, масала, кьади васа, примерно, шилизи хибилра, вайна гӀяхӀбай гъай вирахъес. Я, кьадин далтулаянра, таманаки. Кьадин мамири да, я. Таманаки, кьадин ила гьаки хӀебирехӀе, дуцалахъ дили. Таман санки, вируйкира гӀяйиббарес гӀянса вайра. Сес шилизи общий порядок вихес авалдакӀиб замана, ой, бегӀла духуси, ну, или декӀарухъес алавухъун, ахъ адамки лебила шантани гӀяйиббарес гӀянса ве декӀарухъули. Ахъли гӀянти мас агархӀейна чишбали. Цацадигар давлакибти адамтули, нушани ишди дехӀдакӀибтани чимис, ишди дехӀдакӀибтани нуша, заман уталев гьанал. Бурая, вегӀ цаэсил шагиза кехӀехъили, вегӀ гӀелавайкиман хӀуша дуккули ана полный мекъ бируси заман уталев. Гьачам бехӀбакӀибли хӀерна, жумайкь объявить барибли хӀерна, или вакӀиб ца ахӀти. БирехӀбакӀути Умар Сулев. Аллагь разивахъаб чуки, гьалима ихтисадар приятно саби. Зан дахъила, вегӀ цаэсил сеза кехӀехи, ганза кехӀехи, вегӀ гӀелавайкиман, хӀушани ибил тас гӀяддукабизахъес манда бириса ути Умар Сулев. Яшавра садени, сагъ ишмалку 90 процент адамтула ким яшав вайтӀен ахъти адамтула. Ихъунца дагъузара, огурцада кидахъес укьара, парх укьара, огурцада дурадахъес укьара, лертан, дали келун мерсал. Гьуни хадурри, нуни хьарбаибси бабала кин хӀейсу. Усад гъайкуй ва пикри садила, адамтани гъайра биру, ихсекӀал. Гъай дила леб возможность дике, хӀермабукӀа, гъай мискинни сунела леби тарз бара биркабирусу. Нуни урура миллион баяхъа 2 миллион, гьава миллион харждарес. Гьай, сунесила вай пархуки, суна ури тарз суненир бара, гьай, намас убарили бале. Лебу соса вала мара. Ихра гьал гьай кабири бириса соса, баса, ихра. Мискинтен чула яшавки гура хъабара, долокинтен чула яшавки гура хъабас хӀебалтути. Сола седуке хӀехӀебутес. Ила буквально Маслигьат ванна бириса калса мех, сунела. Илгъуна леб, нуни бакьиб тарик вопрос. Пример, диур рурси имцӀа жагай сари. Масала, жагай рурсис дахъал секӀал тӀалабдарес или. Нушала хъалибарг имцӀали се хӀурматла саби, ил хъалибарги кеман, нушала хъалибаргис имцӀали секӀал тӀалаббарес или. Яра шак Аллагь разив. ХӀер Аллагь Расул саллаллаху алейхи ва саллям, лебилла бусурмантала, лебилла бусурмантала векӀси Аллагь Расул алейхиссалату вассалам. Аллагь Расулни тӀалаббарили хӀемар имцӀали секӀал, сес тӀалаббарес гӀягӀнили гьалабтири. Суннат саби Аллагь Расулни тӀалаббарибки имцӀали тӀалабхӀебарни. Аллагь Расулни тӀалаббарили хӀемар, нушани хӀисабайра. 1680 грамм урехцала, арцла. Урехала гӀямар арцла. Аллагьла Расулни арцла ведни багьандан, арцла веднира суннат ураркъар. Аллагьла Расулни тӀалаббарибилкиб имцӀай тӀалабхӀебарнира суннат уркъар. 12 авкьият ва яхъа алава мушила, яхъ 12 авкьият ва яхъа хӀисабариза нушани 1680 грамм авз. Нушала арц балуцибати сабра. Иха саби баракатра. Аллагьла Расул бурили леб. Их камбариб цада маламас, их баракатла саби. Нушала арц перевод бариза, нушани кӀидаршим шуцӀан чула сабал, вегӀла хулалумциб замана кӀидаршим шуцӀан чула сабал гӀягӀнили саби. КӀидаршим шуцӀан чула сабал ким, ятахъ хӀейкил бара, лах именно идвагни барни багьандан. Дила, се охар дара, ха, мал маса дина мер хакъе. Леса кал деда. Ах, имдаза харжварни суннаттай бурар, няха. Илди ким ахъа хӀейкни бурар. Са ахъа хӀейкни са бурар. Цаца вегӀтала бишу лебилла довбукӀули, лебил Дагъистан хӀяйранбули, рурси шаригӀяруй замана дерхӀелис, тафсиртала жузе ца дарили, магьарис тӀалабдарили. Цала секӀал гӀягӀнена, тафсиртала жузе дехъу магьарис. Се ецӀал шуразир хъурса тафсиртала жузе. Жуз тӀалаббарни, ихъун секӀал рурси тӀалаббарис. Аллагь ТагӀяла, хӀяжи, гӀимра, ихъун секӀал тӀалаббарис. Аллагь ТагӀяла Кьуръайзиб кьуси, бисмиллахир рахманир рахим. Юридуллагьу бикумул юсра ва ла юриду бикумул усра. Аллагьис дигахъу кар, хӀушаб кункбарни, Аллагьис хӀейгахъу хӀушаб декӀбубни. ГӀур хӀебалхӀели нушани декӀдирулхӀенра, вай гьар секӀал Аллагьла Расулни бурули саб. ГӀур, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, «Яссиру ва ла тугӀассиру». ГӀур къиян мабулхъахъудая, гьамадбара или. Аллагьу ТагӀяла Кьуръайзи усай, нуша даччадархила, гӀур къиян булхъахъули. ГӀур гьайра ца ихъа мер, ула дила левилгъуна ца дерхӀе сай. Дила левилгъуна ца рурси сар. ГӀур ихра нуни бархли кахӀебиэсра, левилгъуна ца дерхӀе сай или, миллионти харждирсахъес. ГӀур хӀела агьлулзи хӀеръани, хъа эс бажардихӀеркуйс кумекбара. ГӀур 30-30 шур дусутила. ХӀера, асхӀябтала хабар леб, «ХӀяяту сахӀяба» замушила. Аллагь разивахъаб чуки. Гьари, хъа эс бажардихӀеркуй чула къурдашли, нуни маслугьас хъа варес. Ва нуни декьлер хесра укиб кьурца. Нуни магьарламас кьабла эсис хӀелахин. Хъа вари кьумизахъу. ИхӀенур диги, ихӀенур жагадеш. Ахъибахъсма ну давлакиб дила левилгъун дерхӀе, дила лерилгъун рурси. Ахъ лерикӀу янчи, гӀуррис ахъис кумекра укес поддержка варс гӀягӀнибикалли. ГӀур кумекбарес гьансаб лебилвали мас, ахъти мискинтис бажардихӀебиркутес ахътис кумекбарни гьадайна вай. Се варая, динна узузи, нушан багьес гӀян саби. Их камил магьла мас ведила или, рурси се агар руяна, хулал магьла мас ведибил, я сила абакӀилах, ахила хулал хӀурмат хирбиута агар ахилах. Сунела рурсила багьаянах Аллагьла Расулни. Дойше, баба, ишхъуна бире. Аллагьис дигали ватбирхьур, иншалла, валгали бирехӀра. Гьадала гӀелакан хулал арц харжбарибцада, хӀурмат агар, се сабирехӀе. Камле барибцада, Аллагьла Расулни бурган сарас, ми хасани баракат, камле барибцада, се хӀурмат имцӀала хӀесабирехӀе. ИхӀенавай? Нушанани хӀесабиру, ил саби диннизи хӀисаббарибти гӀяр саби. Суннатике валикибил адамла се хӀурмат хулал сари, дазурби дехъули, баракатра иха саби, Аллагьла Расулнира иха саби, дибил укахъули, левила датур хулал лугал ахъли, се сири шая? Ахъли, яла ахӀял дигахъути акӀубтес. Хулал мас ведилел гӀяхӀ дигахъуй уривал ахъ, Аллагьла Расулис хӀулбала шалан дигахъуй сунела рурси Фатима Загьра, цахӀябал сунени ахӀ дузахъут секӀал, масал, цахӀябал секӀал дедибти, ахъдира гьаргварес сунес гӀяндиркут секӀал, Аллагьла Расулис цецахӀял дигахъуй Фатимату Загьра, сунела рурси, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, радияллаху гӀанхӀа, нушани балехӀра. Рахла ханна ахъ гӀядат букӀуй секӀал кӀур, цацавиатли майна хъанжулан секӀал сабур. ГӀядатуси их укӀар, Аллагьла Расул замайзи кавехӀбихьили, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, гӀя сунела дудешла узизи укӀухӀели, бурар, ла илагьа иллаллагь калима, ну кьиямала бархӀи шафагӀят вахъсивхӀели, Аллагь, Аллагь, хӀерибкӀар, ахъти хулахъу тягъунти аха кабиибти, Абу Жагьал, Абу Суфьяну, хӀера, халебти, ГӀябдулмутӀалибни букӀар, ишди се букӀара, ибкӀар. Адамти се букӀара? АхӀейкил шайтӀани адамтила гӀякьлузи бикахъибси урх: адамти се букӀара? Нуни валасра, неш рисуй, акӀубил хъа варис дигуй сари, вала ихтиаси хӀясил ишди аси адамти се букӀара гьаила, 30-35 дус вакин кулуси, гӀяхӀти се утӀа сеси хъа хӀейрес адамти гӀяйиббируй. Их. Ца адамтила мнение гӀяйиб лебгай? Я дигали бусурмантала гӀялимтани, дигали иша ишала, например, саби къалабайда адамтани, адамтила мнение, их адамтала ненек гӀелакай ил килевца дяхӀени, я дунъялики, я ахиратца, тавлахӀели, я самадли хӀебарар адам. Цани бурулра, сай, ну, анал бикилан. Гьанбушасли, ца гӀядат хӀебарахъес хьунуйзи алавакӀибил замана, Аллагьли кириб, етӀну кӀира хьунул дяхӀкабизур. Цацали укьула башула, кӀикӀла башула, ил хӀебарес хӀебурар, масал, кьадарали рархайс бахъал, вахъцӀарал бахъал, Аллагь рархайс гӀян саби, их барес гӀян саби, яр дила хьунуса рархайс. Ах, убедить варис ванда дяхӀкебилзути, ихӀе гьалма дяхӀкебилзути ну алчулси. Ва дед замизул омарсуруси, нуни суннатти гури хъари, сурси илиш вара алкӀуси, жагьал цархӀил хӀерадли ца кьанзла урар, хьунлен пахъаен. Чузек сунес хьунуйзек хӀебурвали, ишатӀан сунела омарсал рузбе дяхӀкиуса. Викьад нешли жан неш дяхӀкеусари. Ах, шайтӀан улуку тӀиллалкьу, сенар левкуси, ах секӀайки. Их секӀайки омарсун кьасбарес гӀян саби, гьамдизули нуша, ил нушала някъа асес их мякъ. Саб гьалли-малли леби секӀал хӀебтани бурара, гӀурдаш. Масала, унра имабиге шаги нушаке. Ил гьилла гӀядатуни зекӀсар дати, ити гьинзар дехӀдакӀибти. Масала, ил гьилла гӀядатунизек цара леб омарсуни пикрибарили гӀядат. Агаркьа. Просто гьанна уже заманала аркьибни леб омарсула ихти гӀядатуни жагадузутира, ихти, гьай, ил удасес бурехӀебурар букӀутира леб. Ва амаки ил гьилла сар хӀуна зекӀдакӀибти. Дигла чумаданти дахъал намусинал унзала ял дихила умил укӀутизик сарахти дакӀибти, масала. Камил процент сабила гури. Нуни ахтардбариб тӀяракӀиб гури, ну гъайбури тӀяракӀиб гури. Омарсула закон, илди нушани гъайдариб ца аки, валхӀебикиб камил процент омарсулез. Ца, ва гури. Бурарара гьай иби пикрила бахътила. Амма чузи хьарбаизун гӀяхӀял гӀяхӀбайра саби. Даже гӀялимтази хьарбаира, рахли дакӀахъес далли ишди секӀал дигар ца дев гӀяхӀ. Их укӀуйка. Практически, кеда. АлхӀямдулилла, бахъал балла бикиб саби, батра биркур. Саат вара дила хъули укедикира нуша, нушала Аллагьла шимала лебсахъи имамтала бирагу. Ха укедикила гӀяхӀял жагайси кьасай датир хурара, гӀур нушала заманара ва тяби хибга утехунтла бира, ва ма хӀуша гъайдухъа дат дихали нушара гъайдукӀехӀра. ГӀур почти лирсахъи пунктунки балбикала хӀенте, лебила кьади балбикиб ца. ГӀур царалчимизи карбакӀила, гӀур чуласи хӀурмат лебти мутагӀялимтира, будунтира, укьянар укибкӀила иш гӀядудзинивра 50 ца дерхӀе лебри. Гьар адам декӀар-декӀар махьула кайка гӀяхӀти балбикибти саби. Ихтарки лично гӀурбакӀила гӀяди чукадиила, ихе рурсила мякьра, масалан, дигулаянра. Суннат дигули балбикахъили барес дигули, хӀяли дигар жагай секӀал вилвати кахъес. Валили. Дигар шамшал гӀядудзи аса. Нушала хулата мягӀни удзи хъали. Левила хулата мутагӀялимтира нуни вала тагьризи иш экивали хӀекил ца арвали хӀеврар. Ити пунктарни адамтес гьамадварни, акӀубтес замайки хъавирни. Кьиямалвари неш-дудешни жаваб хӀелуга гьай. 30-35 дус убхӀели, ахили хӀеръибти хӀулби хьунул адамтеке ва хъагъунти зиналзи кабиркули саби. ГӀур дягӀила кан хъа абуру саби, багьхӀебахъу царалти шантеке икӀай шаша гьурти зербя. ГӀур ихъунти сегъунти-гар дурурхӀен делгӀеделгъан случайти, ихтила хина адабани жаваб лука кьиямалвари? Шала ишди тамандубан, алхӀямдулилла, сай, пунктана. Иншалла, аргъ-гӀергъи белкъун ишгьунабра динна узбе-рузбе. Гъайра иша нушални гъайварили секӀайзе, валхӀебикиб секӀалла балай варсбарес. Масала, иншалла, ишди имамтанира иха жумягӀ бари бурай каман. Иншалла, варсбарес ихтияр леби саби. ХӀушаб ил секӀал хӀебурар, яра варсбарар, ил хӀебал ихӀебарал жагай бурар ил секӀал лебал, хӀушала пикри. Иха нушала ютуб бизбихьили замана иха комментариез велкӀадали, хӀушала суал валера, яра хӀушала се вала претензия лебал велкӀадали, иншалла, ах секӀала ахтардибарли, валбикахъес кьасбиру, иншалла, ишди узбани. Кьасбирарни, ну, узбира, узбили сахъени, ишди имамтасра кумекдули, ихсекӀал гӀеббуцес, иншалла, гъайдукӀули, нушала къулдушнала дунъя кадиили, царала кадиили, зам уруз хӀедукӀули, урух хӀедукӀули, иншалла, ихсакӀайке поддержка барес кьасбирар, иншалла. Иншалла, батхӀебирхур хӀедукӀехӀе цара. Иншалла, Аллагьис дигалли батбирхур, батхӀебихьес урехӀена. Суннатли саб цӀакьлабил. ГӀядатунизи, ахъудихьибти секӀултизи, кайдизуб секӀулти сегъунар цӀакьлабилан. Аллагьла Расулла суннат бирахӀелли, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, хъулир дебадурар, мукърир гьамаддурар, замайка акӀубтира каврар. Чи аргъ-гӀергъи белкъун ишгъуна секӀал лебал, иншалла, хьарбаэс суал барес ихтияр леби саби, иншалла, хӀушазира. Надузи хӀунда дурадла гӀела ца насихӀятуни секӀал буралли, адамтас хъули селизека мехӀбикала гӀяхӀгъайсабал, хъабари замана, хъули дебал дахъахъес, ил ишди нушани дихибти, ишди гӀядатуни ва хъукан. Ца удурадли гӀядудзини таманбирни, иншалла. Ца исална бахъибарси дила, масала, уркӀи-уркӀилакан бурис, дила уркӀилаби секӀал буриса. Ша, масала, гьанна ел хӀябац дикилан дила кьадиули. Ил хӀябац дикхӀедикили улехина, кьадирдешла, нуша Акрамуддинни, рахӀимагьуллагь, 15-20 дусадел шила жамигӀятличил дузахъули, гъудурдукӀахъули, гьанкибирахъули, шила жамигӀятла проблемаби гӀелакадиркахъули, вегӀти проблема решить дирути гьарки пикридукӀахъули, иха нушаки гьанкибариб саби Акрамуддинни, рахӀимагьуллагь. Ихсанбайки нуша дузутира, нушани, масала, мадраса дехӀнила хӀялкьа леб. Мушавара дукӀехӀе нуша ахӀес. 15-20 дус буриса, мушавара бузули. Иш вопросра их хӀялкьазиб бакӀиб вопрос. Иха хула-хулати дехӀнила леб, иха шуял кьади бурара, хӀялкьазиб кабила. Иха хулаги цӀакь леб. Нушани иха се журала гӀямал бирхьахӀелира, адамтули буриб нушази, ил батхӀебирхур, ил бурхӀебурар, ил биъхӀебиур, ил бузхӀебузар букӀути. ХӀера, 15-20 дус дяшти дяхӀни нуша чамуртӀару кабирти саби. Иха хӀялкьалики бихьила, вехӀбакӀиби секӀал, нушала сунела биъила баъхӀебаиби секӀал практически бургхӀебургар. Се балира вехӀбакӀахӀелка, я гъай дяхъяйн бузхӀебузахъу букӀиб, вягӀза вехӀбакӀахӀелка, дяхъяйн башхӀебашар букӀиб, 15-20 дусни гьачам вехӀбакӀира вягӀза стабильно ардашули гьар четверг вягӀзуртира дузули. Дузутеса диназивад, ила адамтула иш жамигӀятни илди секӀал дузхӀедузахъу букӀар. Аллагьли кераки хӀевкьус гӀягӀнигали, Аллагь багьандан дила уркӀилаби секӀал бурира нуни, дила иш губдалунтала жамигӀятики мнение ихъунаен. Нуни кераки биулра адамтуни, гӀяхӀял жагали вирра виру, вуза вузар, просто адамла мухӀлилакан жагали бурили арахъал хӀерузи, иш секӀал нушала шилизи гӀяхӀбай саби, арахъали хӀера иш рузи, иш секӀал нушала шилизи бакӀали, дахъал проблема решить диру, нушала шантала аргъал ахъдини Аллагьли керакабиру. Вирра вирули кераки киве нушани кумекра биру. Ихмада тиладисан диманзуе, хӀер нуша ца кӀел бархӀе нуни бурилан, 15-20 дусунтира нуша пикридукӀули, иша нушала жамигӀятла духӀна лебил проблема нушани убаси саинс. Нуша пикридукӀулра, шилизи мутагӀялимти гьади-гьади башахъес, се буршабулхъули, буршабулхъуса мекъ. Мукъри багьандан бялгъуса. Нуша пикридукӀулра, шилизила сихӀру, мез, хӀули агни удасес, се буршабулхъули, мукъри буршабулхъуса. Мукъризакаса дахъал дехардашти. ИхӀелали пасадешунаки пикридукӀали, мукъри буршабулхъуса. Гьар мер-меласан мукъри буршабулхъути. ГӀяхӀти адамти леб, шилизи манпагӀят барес, хӀянки барахъес, ишмала хӀеруди барахъес дигулра, буршадулхъуса мукъри. Аллагьла Расул, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, дила уммат хулубукьниликиб ну пахру бурцесра укӀар. ГӀяхӀлади ед ца биштӀати буриб, хъалибаргуна дехӀна, ишбар кӀел биштӀати уй замана хӀябэсик пикрибукӀуса, уже гӀяхӀуси арена хӀябэси биштӀали. Урхила анчах. Буршадулхъуси, буршадулхъуси, хъа варсан кьалах. Яхъса буршалукъуй. Лерилра валлагь, ундашуса мукъризак. Аллагь кягъус гӀянгал дила бекӀис дигули ойсут проблема мен ишди. Я мехӀенчарибну сунела бекӀис дигули ойсут проблема мен. Я хӀуни, я нушала хӀялкьан мушаварни. Нушала даршалазирли, нушала личный телер, нушала хӀянкибелер, гьайрикибари делхъути мукърилер, дирути маслигӀятунилер, разборкабелер, хӀукмуртилер, дултӀути масалалер, идзул сабек. Идзуй бекӀ кахъу, иридзал саби шайсуй. Сес 100 процент хайзубила иш секӀал нушала шилизи бакӀале, нушала шила хулагил гӀяхӀдеш сабан, Аллагьи кирагал аван. Хабра саби. Нуни дил проблема агара. Нуни дил уруса гьамадли хъабирис. Шантани хъабарес гӀягӀнибикар, Аллагьи кираги аван, тӀутӀугӀар проблема агара, сагӀят хъабарес урус. Гьар секӀа кесабари замана. Рахли нам ишди ке гуре нуни хъабарес дигаса дил уруса, пример асаси нуни. Ца адамки кехӀе бусунам, дила хъули дила гъай сабузуй. Балра бала чуни гӀяхӀял жагали, нуни иша кашевирисра асли, ца адам уршваряхъан. Дила нуни хъабарес урус. Нам проблема агарси гьална. Нуни дам диггулана барес урус ихай хар шешарахъи. Амма дура адам турасиб заман, къияса, хӀебурула саб. Элементарный намус батес урлан. Я намусун датеби заман, у кьаднем декдин, иштин надиргай. Нуни хӀебирис, например. Бири дувенчи. ХӀебирис. Бири хӀебирен шуни. Ай, букӀар, Аллагь, ели хӀял намуса, ишбадзис дарес гӀянтаб, букӀар, яки Аллагь рази мадира даиби замана, ва хӀедарес урарой, ишну, хӀедируй. Цара бариб лена, я бирахъу яна, я бирхӀебира. Ихтисад аппарата са. Гъурушар яхайха, гъурушар яшар бирхъуй дугага. Дилар, дилжи билсар. Цариза кар урхабус. Кумек барес гӀянраба, кумекра вирис. Дига жинса духӀна вирис, дига узир-узир духӀна вирисра. Намус ена, шиб кабла барес гӀянзаман бириса, халкьас кирай бяхъиса, намус бариби тяхӀяр лугагар гьаналди. Урар, так иштира урар уламанда датес, жамигӀятни датула, дигула, иша гьанкибирутира нушани. Иш нуша хулу проблема саби. Нушаки дахъал, я цани гӀяйиб биру, цавяхъ гъунади букӀула, кьяшмуса икейгур. Амма иш секӀал нушани вехӀра бикӀехӀра, дигадалара хӀушаб, хӀейгадалара, иншааллагь, рахман, иш секӀал нушани сунела биъила биахъуй саби. Ой-ой, баягъ дус биркур, дус биркур, сесен дигара бурар. Амма иш дус секӀал, дигара дикаб. Иш секӀал сунела мелики биур, иншааллагь, рахман. Иш секӀалики кумек бирути нуша гъайдукӀути адамтулизакан 90, 95 процент. Хунрара амарсули валра бикеса. Гьай, ца секӀал бурар, вара ихай хабула къалакабукӀути. Дила леб, например, иш мака ца ихай хабула къалакабукӀуси секӀал. Пример, мягӀин шарифлали ишди гьамадли сар, укӀар, шайра декӀдас гъайкӀур, пример. Гьаларира нушала ишди. Амма маслигӀят вандан, дилара варил уступкалке, ишина варил уступкалке, лебила жамагӀятни уступкалке варил нуша ишди дакӀахӀели, Аллагьке вацра биркур, вузра вузар, сумер керур. Аллагь багьандан иви ниятичал, их нушала лерилра бекӀизар пикруме датту нуша чардали, валлагьи, гӀявкьус гӀягӀнигали, нушала шилиза баракат лябан, хъайза баракат лябан, лерилис обстановказа баракат лябан, Аллагь субхӀяна ва тагӀяла Аллагь багьандан, ва сайра зягӀипуси кьабатуби замана, нушаб гӀяхӀдеш дабяхъула. Ца. КӀиэсилна. ХӀерачан тилади саби, нушала бузерга ца адам улхъу мекъ бурен угари. Ихвандан хӀер ишди секӀулти нушани дураиби замана, гьайра-гьайра пикридирехӀира, дураикиман. Ишди секӀал дураиби замана левилла динна узбера, хасара рузбе, сес кунексан ишди гӀядатун дартасунти, иш секӀал поддержка бари. Рахли хӀушани поддержка барили, гьай, хӀушалар бургар, вари, хъайшабикиб секӀал ишатан. Балер Аллагь вандан иш секӀал вара нушала поддержка барадали хӀушани. Иншаллагь рахман, хӀушаб Аллагьла ади ужрази лукӀар секӀал. Поддержка барили, я Аллагьла жинса динна хасара хулати гъайдуки ишди секӀал дакӀахъес. Ца секӀ гьанна бурес дигуй. Гьанна мукьра дехӀдакӀиб замана, гьанна убарес илехъти начала вехӀбирхуй замана, их замайзака вехӀбихьили, ира хунра кумекчи бебули, Умар сайзи рулбедни. Умар сарадам пикрибухъни. Умар сарадам гӀяхӀял далхӀедал гӀяхӀти секӀал духӀна се лукьути. ХӀера нуша дусме дурли ишик гӀелакадикили, от начала до конца лерил секӀал дархӀя нушани иша. ХӀера зан дахъхӀя нушачи. Убаресил вехӀбихьиб замана процесс гӀяндахъая, се барал гӀяхӀбай сесен дузахӀели, лебилра вегӀ цагон дехӀихьи вегӀла вайкиб нушани лебил гьуникибяхъехӀе. Барес гӀянтар. Гьай, вара обстановка дура, положение бура, вара иха вахъаси, вара иша вахъаси дура рахти, хати мелики ху регулировка дарли, их общий их папирики буре, мугъедире. Сянтахъи къаршидики кадили, ишаван дудеш чаргӀайлкъас, ишаван дудеш чаргӀайлкъас, кӀелла договориться вахахъули, нура кумекчили, диресакӀал далдиркахъен, иншалла. Машалла. Очерки мен чарик левик. Маса гьармина чурши мезекъунти адамтур бурар, ахти адамтур чу кецбули, ахти адамтур лигули кулиш сакӀал. СакӀал. Ну, дудеш, баба. ВегӀла. Масала, нушала губдамезна гъайдукӀулира нуша. Алла разивахъаб, чуке, гьармана цала чимизе карбурара, хъарбукьутер бурара, балбикибтер леб нушала ишди канал кешти диру цекъутеке. Ира ахъушантели бурсав, жангакунтели бурули сав, кьадарунтели сав, лебсахъи бурес урхӀеру дарганти, хӀербукьули пользуясутели. Зул губдалунти гъунти хӀендалар гӀядатуни, своеобразнити чула яра гьайра декӀти дурар, гьайра кункти дурар, жура-журала гӀядатунлар, лебсахъи бусурмантеса, нушала гъайла иргъути сен, ой, нуша неш бури, лебсахъес манпагӀятдес, ахтинира ахтардибарили, чула духӀна хӀянкибарили, кумекбарили, ихти вари, хӀушаб гьамабикур, нуша губда мезна гъайдукӀули, цадехӀ нушаб сари ишди гъайла, лебилла даргантеса, лебилла узбеса, нуша Аллагьу ТагӀяланса жура-журала нацияла ахъубтани Кьуръайзир леб Аллагьу ТагӀялан бурили, се вандан, нуша цаца далахъес вандан. Аллагьуни ури, нуша лерилра ца нацияла дарес уриб, лерил дарганти дарес уриб, лерила къумагъланти, Аллагь жура-журала дайр, Аллагь ТагӀялан. Ихвандан нушала иш обращение варя хасли губдамти дикӀалаен, лебсахъай ин дарганти кисаби. ГӀур ца бурес дигуй, уркӀила секӀал кахӀелахъес вандан адамтала лехӀихъуй. Дила нуша гьаргла гъайдутира иши кадил уркӀила виса. Ца мутагӀялимти дехӀни леб, нуша нанши дурибтаки гуре, гьади хъавес бажардехӀибкит. Ва са их хъавубга, их хъавубга. Хунти жура-журал дурар, улайти ца мутагӀялим валира, гӀур чула нушби дудуш мяхӀкьябурсиубти, сунес дигу хъайр бажардихӀебикибти леб. Исаин диили укӀуяна, суннет гуре барес дигу хъайр адабани ва тяхӀбатурти леб. Тилади саби ишбала гӀелакад, динна узби, дила рузби, ихи хъайс дигу акӀубили вале, гьайра хӀяша кумек дули, гьайра хӀял се хӀурматла варили, ва те акӀуби хъа хахъес. Дигали мутагӀялим, дигали цархӀил вах, наоборот, поддержка барая. Иншалла, чула акӀубтал вирахӀеле, лебсахъи мутагӀялимтанира кьасбиру, уже чула акӀубтал чула някъ бурани, ишдики нушан дихибти пунктани кури, мекълара. Аллагь някъ ригав, амин. Иншалла. ХӀятта динна узбе, рузбе, нушана наргъира. Аллагьла Расулни саллаллаху гӀалайхи ва саллям, сунела рурси Фатима сесен хъарарабил, сунела асхӀябти радияллаху анхум, Аллагьла Расулни саллаллаху гӀалайхи ва саллям хъабарибти. Дайша динна узбе, рузбе, ихтиярики, ихсаики, их суннатик балбикилана, ишди узбени бурилана, нушана хъабарес кьасбирехӀе, иншалла, кӀутебзур. Гьайра, иха, дигала хъа хӀедуте жагьти дахъал, рурсбе бахъал, дехӀне бахъал, хъа адуте, хъа хӀедуте. ХӀушала, хӀушаки келукьи секӀал лебали, хӀушала севлер проблема лебали, икӀла иша царала обращаться бага психологуначу, сабтачуна жура-журала секӀултала гӀяйдули. То иша обращаться мадурдая, нушала динна узбечу ишдичу. ХӀушала проблемачал, дигали хъа аду лягӀят бахъал, дигали хъа адай кемахъал, кеста дале, иншалла. ХӀушаб гьамаддеш бира, хӀушаб барес гӀягӀнити гьариза, хӀушаб советкили. Иншалла, ишдини насихӀят бирар динна узбани. Любой замана, иншалла, хӀядурцадеш хӀушаб кумекбарес. Шакир Аллагь разивахъаб. Аллагьни ахъри гав гӀяхӀбай барахъес, сай разиркур вина ватахъес, Аллагьни ахъри гав. АлхӀямдулиллагь, вассалату вассаламу гӀяла расулиллагь.